ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ขอกราบแนบใต้ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเนอะ ขอความเจริญในธรรม เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มก๋ำจายญิงตังหลาย ต๋อนบ่ายมา 3 โมงป๋ายก็หมุนคืนมาฟังรายการสาระธรรมยามบ่าย ก็มาปบมาปะกับต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่นะ มาปบมาปะกั๋น 2 วันด้วยกั๋นเนาะ วันจันทร์วันอังคาร ตุ๊ลุงก็ค้นคว้าเอานะ สาระธรรม มรดกธรรม นิทานธรรมนี่นะเนาะ เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้อยู่ตังบ้านตังจอง อากาศมันฮ้อนเนาะ ก็แป๋งใจ๋นิ่มๆ เตี้ยงหมั้น ฟังรายการไป ฟังน้ำฟังธรรมไป จะนั้นศรัทธาญาติโยมตังหลาย กันว่าฝนตกฟ้าฮ้อง ฟ้าแผะฟ้าฮ้องก็ปิดวิทยุไว้เนอะ มันจะเกิดอันตราย ถ้าว่ามันฟ้าแผะฟ้าฮ้อง ตังตุ๊ลุงนี่จ๋ำเป๋นต้องปิดเครื่องส่งเนอะ ศรัทธาเนาะ เพราะว่าเตื้อมันมาบ้างมาบ้างนี่ โธ่ มันก็น่าโก๋เนาะ อันนั้นวันนี้ก็ตังตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ตังดอยหล่อนี่ก็แดดแสแลเนอะ มีฟ้ามีฝนเนี่ย มีแต่อากาศฮ้อนอย่างเดียว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่ก็มีบางพื้นที่เนาะ เป๋นดีอินดูเปิ้น ศรัทธา 2-3 วันตี้ผ่านมานี่ ฝนมันตกแล้วก็พายุลูกเห็บแถมเอ้ยนะ โอ้ หลายพื้นที่ตี้เปิ้นส่งไลน์มาหื้อผ่อนี่ ออกตังเฟซตังไลน์ บ่าเห็บแต๊ บ่าเห็บว่า เปิ้นว่าลูกฝนนี่หว่า มันแตนละลาย มันตกลงมาก่อน ผ่อบางพื้นที่นี่ขาวเผือกขาวพอน ศรัทธา ผ่อเหมือนอย่างหิมะ เหมือนกับหิมะมันนั่นเนี่ย เฮาก็หันเมินละดู ลูกเห็บนี่นะ เมินนักแกเนอะ ตี้บ่ได้หันเนาะ อันนั้นก็ขอหื้อระมัดระวังว่าฝนตกหัวปี๋มันจะมีพ่องเนาะ ก็ต้องขอแสดงความอินดูเสียใจ๋กับตี้เปิ้นเฮินหลุเฮินปังไป แล้วก็ตังพืชพันธุ์ธัญญาหารเป๋นสวน หยังต่างๆ ก็ลุ่มกั๋นไป ก็ขอแสดงความเสียดายตวยเนอะ ต่อไปตุ๊ลุงก็จะขอเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะ ช่วงเวลา 15 ถึง 17 นาฬิกา ตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณไป ก็ขอขอบคุณ สถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเนอะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ ก็โซนใต้สายใต้ก็ฟังกั๋นไป ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเนอะ จังหวัดเจียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ปี้น้องฝาง แม่อาย ไชยปราการ ก็ฟังกั๋นไป ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหิน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ก็องคาโลกในเมืองก็ฟังกั๋นไป ขอบคุณสถานีวิทยุ มนต์เสียงธรรม จากวัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่มเนอะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ และขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอสันป่าตอง ของป้อดม พุทธวงศ์เนาะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหารเนอ ลิงก์สัญญาณ พี่น้องลำปางก็ฟังกันไปนะ มาปบมาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ที่ 20 เนาะ ศรัทธา ของเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 เข้ามานี่ วันเวลาผ่านไปไวเนาะ แถม 11 วันละกะเนาะ เดือนมีนาก็จะเสี้ยงไป ก็จะเข้าสู่เดือนเมษา เดือนแห่งประเพณีงานบุญต่างๆ เดือนมีนานี่ก็แน่นหนานะ ศรัทธาเนาะ จะนั้นก็ วันนี้ก็มาปะมาปบกัน ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาหยัง ก็เอาธรรมเทศนาเนอ ศรัทธา เอาธรรมเทศนามาเล่าสู่จู้กันฟัง วันนี้ก็เจ้าภาพก็ขออนุโมทนาเนาะ วันนั้นไปปอยหลวงที่วัดต้นผึ้ง เหนือ เวียงหนองล่อง ก็ของแม่น้อม สุภาวงศ์นะ แม่น้อมฟังอยู่ ตุ๊ลุงจะเทศน์ธรรมหื้อฟังเด้อ เป๋นเจ้าภาพ หนองล่อง อันนี้ต้าจ้างเนาะ เวียงหนองล่อง แม่น้อมเปิ้นก็มาปอยหลวง ว่าเอาซองหื้อตุ๊ลุงเป๋นกัณฑ์เทศน์กัณฑ์ธรรม ก็จะเทศน์ธรรม วันนี้ธรรมหยังตุ๊ลุง วันนี้ตุ๊ลุงเอาธรรม หญิงคนใดปากย่อย อย่าใฝ่ห้อยเป็นภริยา ก็มีคติธรรมสั่งสอนมากมายเนอะ ศรัทธา น่าฟังอย่างเหมือนกันเนอะ มีแม่ญิงคนหนึ่งนี่กะ แม่ญิงคนนี้นี่เปิ้นเป็นคนปากย่อยนะ ปากฮ้าย ปากหยัง มันปะไผมันด่า ก้ำหยังกะ ไผเถียงบ่แป้เนอะ แม่ญิงปากย่อยนี่นะ เปิ้นปวดตัวจากคนมุนยะนะ พ่อแม่พี่น้องตังหลายก็บ่ปึงใจ เนรเทศหื้อมันหนีออกจากบ้านไป มันก็ไปแป๋งหอยอเฮือนอยู่ใต้บ้านปุ้น แป๋งเฮือนอยู่คนเดียว แล้วก็แม่ญิงคนนี้มันปากย่อย มันก็จะตุ้มผ้าลายหมาเห่าเนาะ ใส่ชุดผ้าลายหมาเห่า ไปเฮือนใดเปิ้นหมาเห่า เจ้าของหมานี่เปิ้นไล่หมาปุ้นนะ เอ้า เห่ายามเลยนะ แล้วมันก็หาว่าเปิ้นว่าหื้อมันนี่หว่า แล้วก็ฮ้องเอาแก่บ้านมาปรับมาไหม ได้สินไหมแถมแล้วเนี่ยนะ มันก็ได้สตางค์เนี่ย สินไหมมากินมาเลี้ยงตัวเก่ามัน ตกพูกก็ไปแถมละ ไปแถมกองหนึ่งนี่นะ ไปก็ตุ้มผ้าลายหมาเห่านั่นน่ะ ก็หมาก็เห่า เปิ้นก็เดิดหื้อหมาปุ้น แล้วมันก็หาว่าเปิ้นว่าหื้อมัน หาว่าเปิ้นประมาทดูแควนอย่างมันนี่กะ ก็ไปปรับสินไหม ได้สินไหมแถมเนาะ นะ ไผเถียงมันตึงบ่แป้เนาะ ตอนนั้นนี่ไปต๋ำใดนี่เปิ้นมัดหมาหมดอ่ะ ไผตึงใค่หันใค่อู้ตวย นะ มันก็ ทีนี้พญาเจ้าเมืองก็คือว่า โอ้ แม่ญิงปากย่อยนี่ เพราะว่ามันงาม มันโสภา มันงามเนาะ แต่มันปากเจ็บ มันปากย่อยนะกะ เปิ้นก็หื้อเสนาอามาตย์ไปเจิญมันมา มันก็บ่ไปนะ เจิญไปสองเตื้อ เอาคนที่มันอู้ม่วนจาหวาน เอาไป เจิญมา เอาเสนาอามาตย์ที่จ่างอู้จ่างจาไปก็ได้ว่า กูบ่ใจ้ว่าใค่เป๋นนางพญาหยังแหละ กูอยู่ของกูอย่างเอี้ยนะ บ่ใจ้ใค่ไปหมอบๆ กานๆ มันว่าไปหมดอ่ะนะ มันก็บ่ไปนะ ตกว่าบ่แป้ก็ไปเอา เอาขุนหาญมาลากไปกะ ไปก็หาว่า พญาเจ้าเมืองก็ว่า ก็หื้อคนไปเจิญมาเยียะบ่มาน่ะ หาว่าบ่หันไผสักคน บ่หันไผหน้าคนสัก 2 นิ้ว แล้วมีไผมาเจิญหันไอ้ดง แล้วก็เสนาอามาตย์ก็เถียงกะ เถียงมันตึงบ่แป้ พญาเจ้าเมืองก็กำนี้บอกว่า กำนี้หื้อมึงมาอยู่นี่นี่นะ มึงนางมาอยู่นี่ แล้วก็แหมกิ๋นแหมวาหื้อกูนี่นะ หื้อพญาเจ้าเมืองนี่กะ มันก็เลยบ่จ่างว่าจะใด ก็เลยทำต๋าม ทำอาหารเป๋นกุ๊ก มันมีฝีมือแถมอย่างหนึ่ง แหมกิ๋นลำว่ะนะ นางนี่มันแหมกิ๋นลำ ทำอาหารลำอร่อยดี แล้วก็คันใค่อยากหยังก็พญาเจ้าเมืองก็เอาอันนั้นมาแหมเน้อ เอาอันนั้นมา ทำเน้อ มันก็ทำต๋ามกู้อย่าง แล้วก็คันพญาเจ้าเมืองกิ๋นแล้ว เปิ้นก็ออกปากว่าลำ ลำ ลำ ลำดี ลำดีเอ้ยกะนะ นางก็อยู่หั้นมาเมินนาน นางก็อึดอัดอ่ะ มันคันปาก มันใค่เล่าขวัญน่ะกะ มีหั้นวันหนึ่งมันก็ย่างย้ายออกจากเวียงไจยไป นะ ไปปะเก๊าไม้เก๊าใหญ่เก๊าหนึ่งว่า โอ้ย ข้าแต่เทวดาปิ๋นเจ้า ไปเล่าเทวดาฟังว่า พญาเจ้าเมืองอันนี้มักของกิ๋นของหวาน อันใดกิ๋นก็ว่าลำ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 หมดว่าอี้นี่ พญาเจ้าเมือง แล้วนางว่าระบายแล้ว นางก็แล่นเข้ามาในเมือง ทีนี้อยู่มาเมินนานนี่ กองนันทเปรีนั่นขึ้นแตกว่านะ แล้วจะหาไม้มาแป๋งกอง พญาเจ้าเมืองก็บอกว่า เอ้า เสนามาตังหลาย ไปเซาะไม้มาแป๋งกองทำไม ไปเต็ดเอาไม้นั่นกะ ตี้นางไปอัน ไปบอกหื้อเทวดานี่กะ เปิ้นก็เอามาแป๋งกอง มาเคี่ยนเป๋นกองเนาะ เคี่ยนเป๋นกอง เอาหนังควายมาหุ้มตี๋กะ เอ้า ต้องตี๋ฟังเสียงแล้วเนี่ย ปวดตัว ใผมาตี๋ก็กองนี่ก็ดังว่าลำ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 อ่ะ ลำลำนะ ลำติ๊กติ๊กอ่ะ กองนั้นก็ว่าลำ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  มันยังว่าลำนี่นะ กองนั้นก็ว่าลำลำติ๊กติ๊ก ก็เลยหื้อหมอโหราศาสตร์ หมอประจ๋ำโหราชสำนักมาทำนายผ่อเลาะนี่นะ หมอหลวงก็มาบวกลบคูณหาร ก็ปิ๋นว่ามีนางนางหนึ่งเด้อ มันว่าอันมาระบายว่าอันพญาเจ้าเมืองกิ๋นหยังก็ว่าลำลำลำ เทวดาก็เลยจดจ๋ำไว้ กำนั้นก็พญาเจ้าเมืองก็ฮู้ได้ทันทีว่านางต้องมาระบายหยังตี้นี่แน่นอน เอานางมาถามนะ มึงนางถาม มึงอันไปว่าอย่างอั้นแต๊กา ไอ้น่ะ นางก็ว่าแน่แต๊ โอ้ พญาเจ้าเมืองก็เลยใจ๊คนหาญเอานางไปประหารชีวิตได้บ่นี่ อันนี้เป๋นอันข้อความเปิ้นเนอะ ศรัทธาเนาะ ข้อความคือว่าสรุปธรรมเป๋นอย่างอี้นะ ตุ๊ลุงจะว่าธรรมกั๋นเนอะ ตุ๊ลุงจะว่าธรรมเนอะ หญิงคนใดปากย่อย อย่าใฝ่ห้อยเอามาเป๋นภรรยา ปิ๋นจะใดลองฟังผ่อเนอะ ฟังเนอะ แม่น้อม สุภาวงศ์ บ้านต้าจ๊าง ตลอดเถิงศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็บ่ยาว ตุ๊ลุงเต็ดเอาไปพ่องนะ แล้วก็สรุปธรรมหื้อฟังแล้วเนาะ เต็ดเอาอานิสงส์เด้อ ศรัทธาเด้อ แล้วก็ต๋อน 2 นี่จะเป๋นธรรมบรรยายนะ เป๋นธรรมบรรยาย ก็ลองฟังกั๋นเนาะ เอ้า ฟังธรรมก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ธัมโม สุจิณโณ สุขาวะหาติ ธัมมะจารี สุขัง เสติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายหนุ่มเฒ่า อันมีศรัทธาเก๊าเป๋นประธาน ต่างมีใจ๋บานจมจื้น ปีติตื่นยินดี ได้ละเนกละพราก ออกมาจากเรือนต๋น เตียวเดินเตียววนจอมหมู่ เข้าไปสู่อาราม จิเตียนต๋ามธูปไต้ ยอยกดอกไม้ดวงดี แล้วอัญจุลีก้มเกล้า ไหว้แก้วเจ้าตังสามประก๋าน แล้วสมาทานกดแขวด รับศีลห้าแปดกับต๋น เปื้อเป๋นกุศลหลายสิ่ง นาบุญยิ่งนานา มีถมหนาปานปอ จึงฟังธรรมต่อตวยไป เปื้อเป๋นปัจจัยส่งยู้ หื้อได้อยู่เจยบาน เปื้อเป๋นญาณใหญ่กว้าง ประคำตัดตังสากล ดับอาวรณ์โศกเศร้า บ่แก่เฒ่าจรา จุ่งจักดาฟังถี่เอา ดั่งจักจี๊ไขจาคาย ลำดับไปนา แต่ต้นตี้สืบส้นเถิงปาย บัดนี้แด่เต๊อะ อันว่าเจ้าน้อยนาฏไท้ ก็โอกาสจะสอนจาวนครมวลหมู่ ได้พร่ำรู้ยาวไป ว่าหญิงคนใดปากย่อย ใจ๋จ๊าถ่อยกาลี แม่นงามดีพิลาส ดั่งนางน้อยนาฏเทวดา ก็อย่านำมาร่วมซอน อยู่ในบ่อนหอจัย จุมคนใดไพร่น้อย จักกล่าวถ้อยนินทา อุ บัตินั้นน้อยใหญ่ ก็จักมาเกิดได้มาปาน ดั่งเจ้าภูบาลปางก่อน นำเอานางน้อยอ่อนโสภา ผู้มีปาลาปากย่อย ใจ๋จ๊าถ่อยกา ลี มาเป๋นเทวีแนบข้าง กองลวดแตกม้างเปตา แต่เมินมาล่วงแล้ว ในเมืองแก้วปาราณสี มีนารีคนหนึ่ง วัยพุ่งขึ้นใหญ่เป๋นสาว สมเพิงเปาสะอาด พรรณพิลาสเหลือคน ดั่งนางบนจั๊นฟ้า ลงแหล่งหล้าลงมา เต้าว่านางนั้นปากย่อย ใจ๋ จ๊าถ่อยกาลี ไขวาทีแจ้งด่า บ่เว้นหญิงจาย พี่น้องหลายแหนงหน่าย พ่อแม่ก้ายจำหนี นางกาลีน้อยอ่อน ก็ไปสร้างบ่อนเกหา อยู่เอ กาเปลี่ยวว้าง อยู่บ่ไผบ่อาจอ้างจักกาย มันมีอุบายบ่ไร้ ได้สินไหมใจ๊ ตึงวัน ได้สินไหมใจ๊ตึงวัน คือว่านางมันนั้นเล่า นุ่งผ้าเก่าตุ้มลาย แล้วก็ผันผายเตียวไต่ แอ่วบ้านใกล้และไกล ไปตางใดเหนือใต้ หมาเห่า ไคว่เนืองนัน เจ้าของมันมาใกล้ ก็มาด่าไล่ยังหมา มันก็มาจาต้านต่อ ว่ามาด่าหย้อตัวมัน ปาเอาว่ากันไป เฮือนนายบ้านลู่ตามลาย มันจาลายแก้ ไผก็บ่แป๊เถียงตัวมัน ตาหนาไขปันแต่น้อย มันปากย่อยเร็วไว ลวดได้สินไหมมาใจ๊ บ่ขาดได้วันใด มันบ่มีไผใหญ่น้อย จักมาใฝ่ห้อยแปงปันยามเมื่อ ย่อมมาจังมันจุ๊ผู้ บ่ไปสู่เกหา หันกับตาย่อมเว้น หลบหลีกจากเส้นกองตา ตังจุมหมาน้อยใหญ่ เขาก็มามัดไว้เสียกาย กันว่าคนใดมาใกล้ ใคร่หัวใส่ ตัวมัน หรือว่ามันหันเขาอู้ แม้นเขาอยู่แดนไกล ก็เข้าไปใกล้กล่าวต้าน ว่าเฮือนนายบ้าน ตัด ความคนนั้นแล้วลามน้อยใหญ่ ก็ลวดได้ใจ๊สินไหม เฮือนมันนำไปใจ๊จ่าย เลี้ยงคาบใส่ตึงวัน เสียงลือนันเล่าซ้าว ไปรอดต้านต๊าวภูบาล ว่ามีนางนงคราญน้อยนาฏ วัณณาอาจเอาใจ๋ บ่มีไผเผียบได้ นับแผ่นใต้ราชธานี เต้าว่านางใจ๋กาลีจ๊าถ่อย จาปากย่อยเหลือหลาย จุมหญิงจายหลายแหล่ ไผเถียงบ่แพ้ตัวมัน เจ้าหอจันทร์ยศยาว ฟังกำกล่าวเถิงหู ใคร่เล็งดูนางหน่อ หื้อแจ้งต่อสายตา จึงมีอาชญาปงขาด เอาบอกอามาตย์คนใน ว่าเจ้าจงไปอย่าจ๊า เรียกนางหน่อหล้ามาปัน พระราชาก็จะเหลียวต่อนาง ต่อถ้อยว่า ดูรานางนาถน้อย อย่าหวั่นไหว แต่นี้ไปเป็นเก๊า มึง จุ่งอยู่เฝ้าตนกู คือว่ามาจูอยู่ใกล้ ดาเครื่องใช้อาหาร ทั้งของหวานหลายสิ่ง รสยิ่งนานำ ของใดลำหลายหลาก อันกูหากเปิงใจ มึงอย่าไขบอกกล่าว แก่คนหนุ่มเฒ่าหญิงจาย อย่าปากหลายบ่ผ่อน ดั่งเมื่อก่อนปายหลัง กันว่านางยังกล่าวอู้ บอกแก่ผู้คนใด กูจะหื้อนำไป ฆ่าบัดเดียว นางตาเขียวปากย้อย ก็บ่อาจตอบถ้อยคำใด ลวดอดใจอยู่เฝ้า ปฏิบัติเต้าเจ้าปารา เมียนางมีผญาองอาจ จบฉลาดชำนาญ แต่งอาหารหลายสิ่ง รส ยิ่งตั้งวาละ ตามเจ้าหอจันทร์ยศใหญ่ หากมักใฝ่เปิงใจ นางแต่งอันใดค่ำเจ๊า ถวายเต้าเจ้าหอคำ เต้าก็ว่า ลำเสี้ยงไขว่ บ่เว้นไว้อันใด นางใคร่จะไขกล่าวอู้ หื้อคนฮู้ไปหลาย เยียวว่าเต้าบุญผายจักฆ่า หื้อคว่ำหน้ามรณะ เต้าอดสาเยินกันนา ตักอยู่หั้นเดียวได้ คันปากหลายแต๊ไส้ อดบ่ ได้เหลือหลาย นางก็ผันผายไวว่อง ออกจากห้องปุรี หันต้นไม้ดีสูงใหญ่ อยู่ตี้จิ่มใกล้ตางเตียว นางมันนั้นแลเหลียวลืมเล่า บ่ หันคนหนุ่มเฒ่าหญิงจาย มันก็ผันผายเข้าใกล้ บอกต้นไม้งามตา ว่าข้าแด่เจ้าเทวดาเป็นเจ้า อันอยู่เก๊าไม้เฟยบัง จงขอจงฟังข้า กล่าว อันว่าต้านเต้าผู้บาน โลภอาหารหลายหลาก ตามข้าหากแต่งดาถวาย จุแลงงายค่ำเจ๊า ว่าเต้าว่าเป็นเจ้าหอคำ ก็ว่าลำลำลำเสี้ยงไขว่ บ่เว้นไว้อันใด กันว่านางไขเมี้ยนแล้ว ก็กากาดแก๊วผายผัน โดยเร็วปันรีบห้าว ปอกสู่ด้าวหอใจ ถัดแต่นั้นไปบ่จ๊า อันว่ากองเจ้าฟ้านันตาเปรี ไผบ่ตีแต๊ไส้ ก็จักแตกไขว่เสียเสี้ยง คนตังเวียงได้รู้ ต่างกล่าวอู้นานา เจ้าปารายศใหญ่ ก็แปลงกองใหม่สับปัน เขาก็ปากันเอาไม้ ต้นอยู่ใกล้ริมตาง อันตัวนางปากย้อย ไปกล่าวถ้อยความใน เกือบไป ไขกล่าวอู้ หื้อเทวดารู้ขียาแล้วก่อน นำมาแต่งไว้เป็นกองใหญ่งามดี เขาก็ลองตีดูเล่า เสียงดังบ่เหมือนเก่าหนหลัง เสียงกอง ดังดูหลาก ดังออกปากว่าลำลำลำ เจ้าหอคำยศใหญ่ ร้อนวู่ไหม้นำนา จึงหื้อหมอโหราผู้เฒ่า ตายดูเล่าบัดเดียว โหราก็เร็วหาเศษ ตามเก๊าเหตุเดือนวัน ก็เล็งหันถี่แจ้ง ว่าตามเก๊าแห่งปิ้นเตา ว่ามีหญิงงามเลาหนุ่มเหน้า มาบอกเล่าไขจา ว่าหื้อเทวดายศใหญ่ อันอยู่ ใกล้ต้นไม้เฟยบัง หื้อรู้ยังเงื่อนเก๊า ว่าเต้าเป็นเจ้าผู้บาน โลภอาหารหลายหลาก มันออกปากว่าลำลำลำ เทวดาจำเมียดไว้ แล้วว่าเอาว่าไม้ งามตามา อันเทวดาอยู่เฝ้า บ่ได้เล่าตามกอง มาแปลงกองรีบห้าว เปื้อตีป่าวสัญญา เทวดายศใหญ่ ลวดเอาไม้ใหญ่ขี้มอง จึงเยียะหื้อกองดังหลาก ดังออกปากว่าลำลำลำ เจ้าหอคำยศใหญ่ ฟังโหราไหว้ตูลสา บ่สังกาสักหยาด รู้แจ้งความในใจ ว่าบ่ใจ้ไผนั้นแท้เล่า ว่ามีแต่นางบาปเศร้ากาลี อันบ่ดีปากย้อย ไปกล่าวถ้อยไขจา หื้อเทวดายศใหญ่ ได้รู้ไขว่ความใน เจ้าหอใจบ่จ๊า หื้อพวกกาโยธา ยับเอานางมาถามเล่า ตั้งแต่เก๊าเถิงปลาย นางก็ ถวายกล่าวแก้ ว่าแม่นแท้ แม่นตัวข้าแท้ดีหลี เจ้าปุรีธิราช ก็หื้อคนห้าวหาดใจ๋ไฟ นำเอานางไปขำฆ่า หื้อคว่ำหน้าบัดเดียว ก็มีหั้นแลนา ปัณฑิโต อันว่า เสนาบดีผู้อันองอาจ จบฉลาดเหลือหลาย จักจักนิยายก่อนเก่า มาบอกเล่าไขจา ใคร่หื้อเจ้าไตหนุ่มเฒ่า รู้เงื่อนเก๊าขียา ว่าหญิงปาลาปากย้อย ใจ๋จ๊าถ่อย อาธรรม บ่ควรนำมาไว้ หื้ออยู่ใกล้หอใน จักเป็นภัยอุบาทว์ หื้อไหม้มาดเครื่องการนั้นแลนา เนติตากิริยา สังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุ หญิงคนใดปากย้อย อย่าได้ใฝ่ห้อย เอามาเป็นภริยา ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 โอ้ ใค่กุกุมามาไปหน่อยเน้อ ศรัทธา ธรรมนี่นะ ธรรมนี่หาดีแต๊อะ แต่ตุ๊ลุงเนี่ยมันมีนาหลายฮ่อม มีนาหลายฮ่อมแต๊อะ อย่างน้องเจเจว่าน่ะ ก็สรุปธรรมไปต๋ามเจ้าแล้วเนาะ โอ้ คนใดปากย้อยวะนะ เปิ้นว่าบ่ดีเอามาเป๋นกู่ข้างเตียมคิง เหมือนนางเนี่ยนะ มันปากย้อยปากบ่ดี ด่ามานะสาหาว ด่าคนเฒ่าคนแก่ ปอดีจาอย่าคักคนก็เนรเทศไปอยู่ใต้บ้านปุ้นน่ะ แล้วก็ไปอยู่โดดเดี่ยวเดี่ยวโดดเนอะ อยู่คนเดียว มันก็จ๋าฮ่อมอาชีพ มันก็ไปตุ้มผ้าลายนะ หื้อหมาเห่า เจ้าของหมาด่าหมา ก็หาว่าเปิ้นด่ามันนะ เอากันไปบ้านแก่ เปิ้นก็เลยได้สินไหม ก็หากินได้นี่ดู สิบแปดมงกุฎอะ ไปรับจ้างเอาเนี่ยสินไหมนะ ไผด่าก็ตึงแป๊ ขนาดว่าพญาเจ้าเมืองก็ด่าแป๊ดู เนี่ย มันมีทำลายในเนอะ ศรัทธาเนาะ มีทำลายใน มีหลายอย่างเดินเตียน ที่เปิ้นเอากะโหลกไปขว้างเนอะ ไปค้างอยู่ที่ตาห้วยตาน้ำ ที่หิมกาด อันนั้นก็ปอก๊าในขายตึงวันก็อู้กันมนต์กัน งานก้าขายด้วยกัน เมื่อก่อนว่าอัน หัวกะโหลกนั้นที่คนปากย้อยนั้นไปติดค้างอะเนาะ นางกาลีอะ คนกาดก็ผิดกัน อันนี้ก็เหมือนกัน มีธรรมในนะ ศรัทธาเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเนอะ กับเจ้าภาพแม่น้อม สุภาวงศ์ บ้านตาจ้างเนาะ ได้เป๋นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ในวันนี้ เอา ฮับปอนตึงโหลงอะเนอะ เดี๋ยวค่อยว่าเรื่องอื่นแถมเนาะ ฮับปอนธรรมไว้ก่อนเนอ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ฟังนำฟังธรรมจบกันไป เดี๋ยวตอนสองจะเล่าจัดเตรียมธรรมบรรยายเนาะ ธรรมบรรยายแถมเรื่องหนึ่งอยู่นะศรัทธา ในตอนนี้ก็ขอขอบคุณเนอศรัทธาที่เปิ้นได้ฟังกัน แต่ว่าวันซืนนี่ก็ไปร่วมกันร่วมงานปอยหลวง ปอยหลวงที่ไหนตุ๊ลุง ปู้น วัดต้นผึ้งหนองล่องปู้นนะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาธีรพันธ์ ธีรกิตติ เปรียญธรรม 9 ประโยค เจ้าคณะตำบลหนองล่อง เจ้าอาวาสวัดต้นผึ้ง โอ้ คนนักคนหลายเนอศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นก็มีการละเล่นหลายอย่าง เปิ้นแห่ครัวตานกันปินเทกเฮ้ย หม้อถึดๆ เนอ อันนี้เปิ้นกินตานแต้เนอ เปิ้นว่า 13 ปี๋อ่ะนะ ท่านมหาบอกตุ๊ลุงนะ 13 ปี๋อ่ะ ตุ๊ลุงได้ฉลองไอ้เนี่ย แต่เมื่อหลวงปู่ครูบาทองแดงยังมรณภาพเอาดู ปี๋นี้เปิ้นก็เลยกินตานกันแต้ ศรัทธาโสนกระแสเนอ ศรัทธาเอาครัวตานหื้อกู้หลังเฮือน แล้วเปิ้นขอเก้าอี้หลุยส์ก็ได้ตามเป้า เก้าอี้แดงก็เกินเป้า ปิ้นเก้าอี้ปิ้นครัวตานเนาะศรัทธา แห่กันมาก็ว่า โอ้ นักแต้นักว่า ตกผุกมาเนี่ย เปิ้นจะตาน 9 โมง 10 โมงปู้นเนาะ ตอนเจ๊าก็มานักเหลือเก่าก่อนเนาะ เปิ้นว่าไปเอาอันนี้แม่ไปเติมมันจะลุอ่ะ ครัวตานนี่แม่จะลุ เลยเอามากัน ปิ้นผุกทำไอ้นี่นะ เอามาตานกันน่ะ เอาใส่ซาเล้ง เปิ้นว่าครัวตานบ่เดี๋ยวนี้ครัวตานซาเล้งไปนักเนอะ เอาใส่ซาเล้งมากัน ใส่รถยนต์มากัน นักหนาปาปาด ในเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดละปูน หลวงพ่อเปิ้นมาปิ้นประธาน รองเจ้าคณะจังหวัด พระเดชพระคุณพระศรี ธรรมโสภณเนาะ เปิ้นก็มา โอ้ ครูบาอาจารย์ก็นักเนอะ หลายตี้หลายตาง 77 ต๋นวันตาน พระสงฆ์พิธีศรัทธาเนาะ โดยเปิ้นได้เจิญ ได้ขอตังป้อหนานองอาจ อาจารย์องอาจ เปิ้นนามสกุลทองขัน ทองขัน นามสกุลเดียวกับอาจารย์ชัย ทองขันเนี่ยนะ เปิ้นมากล่าวตาน เปิ้นปิ้นป้ออาจารย์มรรคนายกอยู่ปู้น พระนอนป่าเก็ดถี่ปู้นน่ะนะ โอ้ ตุ๊ลุงก็เกยฟังเปิ้นปิ้นมรรคนายก ปิ้นจานเสียงเปิ้นกว้าง เสียงเปิ้นโมน จ่างอู้จ่างจ๋า ปิ้นโฆษกพิธีกร งานเนี่ย เตียนขบวนรถพิเศษเนี่ยนะ ตังสารภีนี่นะ เปิ้นก็มาปิ้นป้ออาจารย์กล่าวตานเนาะ เปิ้นว่าเกยมาปิ้นตูใหม่ก็เกยมาฮับใจ๊ฮับซอย ตังเมตตาธรรมครูบา ครูบาชินานุวัตร แล้วก็ครูบาเปิ้นก็ฮู้จักดีนะ ก็เลยเปิ้นมาเวนตาน โอ้ เวนตานก็โมน ก็ครัวตานก็มาก็มี เปิ้นแห่กันมาก็มีฟ้อนด้วยนะ พี่น้องตังวัดหยังก็บ้านธิหลวงเนี่ย เปิ้นก็เอาฟ้อนมา ตังแม่วางก็เอากลองมองเซิงมาอีกอะ แล้วก็ตังวัดปวงสนุกชัยชนะก็เอาฟ้อนมา โอ้ หลายวัดเนอะ ตี้เปิ้นฟ้อนกันมานี่นะ ก็เอามาแห่ตี้หน้าวิหารเนาะ แล้วพี่น้องตังวังสะแกง ท่านอาจารย์พระครูแสวง ก็ตุ๊ปี้บอลเขาก็เอาบาสโลบไหมกะ แม่บ้านเปิ้นมาเต้นบาสโลบ มีปิ้นอย่างปิ้นอย่างเนอะศรัทธา กลองสองหน้าเตียน เปิ้นตี๋มองเซิงแล้วก็โมน โอ้ ปิ้นตาดีโมน ก็แล้วไปเนาะศรัทธา นะ ปอยหลวงปอยหลาม วุดวิดไปเหมือนกันเนอะ เจอฝนก็บ่เจอ มันกล่าวตกกลางวันมันฝนตก ก็ผ่านไปเนาะ ตังพี่น้องตังศรีจุ้มนะ ศรัทธาของตุ๊ปี้บีโบ้นะ ฐิติวัฒน์ ฐิตเมธี ก็เอาโฮงตานไปตอนแลง หลาป๋าว่ะ โฮงตานก็มีนะ ศรัทธา สมศักดิ์ศรีเนอะ ตามไปหันไปจ่วยนี่นะ สมศักดิ์ศรีของเจ้าคณะตำบล สมศักดิ์ศรีของอันเปรียญธรรม 9 ประโยคเนอะ เปิ้นกิ๋นตานโมน แต้ละ พี่น้องเมืองป้าวเมืองฝาง ก็มากั๋นเนี่ย ศรัทธา โอ้ วัดเปิ้นก็มีเป็นร้อยปลาย ขนาดพระสงฆ์พิธีเนี่ย 77 ต๋นน่ะ ศรัทธาดู กึดหัวเราะ มากันนักหลายเนอะ เขาเอาเต็มตี้อ่ะ ตุ๊ลุงนะ 13 ปีอ่ะ เขามีอ่ะ ไอ้นะ เอาเต็มตี้เถอะ ไอ้นะ เปิดโอเพ่น ท่านมหานะ ท่านมหาเบล ธีรพันธ์ ธีรกิตติ ป.ธ.9 จบไปนะ ต่อจากหั้น ตุ๊ลุงก็มาต่องานนี่ มาช่วยงานนี่ งานศพตุ๊เจ้านะ ตุ๊เจ้ารองเจ้าอาวาส ที่วัดสิริมังคลาจารย์ เขากำลังเผาไปเนี่ย ศรัทธา พอตุ๊ลุงมาก็พอหิมเถิงเวลาแล้วเนาะ แต่มาเข้ารายการนี่ ไปจูงศพไปป่าเห้วป่าจ้านะ อันนี้ก็เปิ้นได้ละสังขารไปตั้งเมื่อวันที่ 16 แล้วนะ ท่านพระอาจารย์ประเสริฐเนาะ ตุ๊ปี้ประเสริฐ จื่อเปิ้นนะ ประเสริฐ สุริยะวังโส อายุเปิ้นได้อยู่ 56 พรรษา 13 นี่ ก็เปิ้นมีพยาธิในตัวเนาะ ก็ได้ละสังขารไป ก็ได้เผาไปเมื่อเจ๊าละนะ มีครูบาอาจารย์ก็ไปนัก โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุนทรธรรมานุโยค หลวงพ่อใหญ่ไปเป็นประธาน หลวงพ่อรอง หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ เปิ้นติดโยมเปิ้นมาหาเนาะ ก็เลยหื้อตุ๊ลุงไปแตนนี่กะ ตุ๊ลุงก็ตึงอยู่หั้นละนะ ท่านพระอาจารย์ประเสริฐ สุริยะวังโส นะ ก็จบลงไปนะ แล้วก็วันพูกวันฮือนี่ก็จะมีแถมเอานะ ตุ๊เจ้า อันนี้ก็อายุเปิ้น 62 วัดป่าตาลนี่เปิ้นเป็นอันพระลูกวัดเนอะ ศรัทธา วัดป่าตาลนี่ก็พระอาจารย์ธวัช ฐิตสุโข อายุ 62 ซึ่งก็คืนนี้ก็จะเป็นแถมคืน เปิ้นจะเผาประชุมเพลิงวันที่ 22 เนอะ ศรัทธา วันที่ 22 ไอ้เป็นลูกศิษย์ของตุ๊ปี้ลงนะ เปิ้นอยู่ทุ่งผึ้งปุ้นนะ อยู่วัดทุ่งผึ้ง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน เปิ้นก็เป็นลูกศิษย์ของตุ๊ปี้ลง แต่ว่าเปิ้นน่ะมาขออยู่ที่วัดบ้านเกิดเปิ้นก่อนนะ ที่วัดป่าตาลเนี่ย อยู่ได้ปีปลายนะ พรรษาปลายนะ ตุ๊ปี้ ท่านเจ้าอธิการวิชา สุจิณโณ เปิ้นโทรมาตุ๊ลุง ตุ๊ลุงหื้อข้อมูล แล้วก็เปิ้นก็ประกาศเนาะ คืนวันนี้ก็เป็นคืนรองสุดท้ายเนอะ ที่วัดป่าตาลเนาะ ศรัทธามบุกตุ๊ลุงก็โฆษณาเหมือนกันเนาะ เปิ้นจะประชุมเพลิงวันที่ 22 เนอะ 22 ที่หน้าวัดป่าตาลนั่นเลยนะ เปิ้นก็ ตุ๊ปี้วิชาเปิ้นก็ว่า เอาหน้าวัดป่าตาลนี่แหละไอ้นะ ก็เลยบอกเอิ้นจวนๆ เนาะ พี่น้องศรัทธา ที่เปิ้นอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดี ฮู้จักมักคุ้นกับท่านพระอาจารย์ธวัช ฐิตสุโข ก็ไปประชุมเพลิงกันเนอะ เสศพครูบาอาจารย์เนาะ ซึ่งเปิ้นเป็นอันพระลูกวัด วัดป่าตาลเนอะ ศรัทธาเนาะ ก็ยังมีข่าวสารอยู่ ก็เดี๋ยวตอนสอง ตุ๊ลุงก็จะได้ประกาศแถมกำเนาะ ประกาศตอนสองแถมกำ โอ้ วันนี้ก็ตุ๊ลุงเตศน์ธรรมแข่งกับอันเครื่องแว่นๆ นั่นแหละ เปิ้นแต๊ดเก๊าโม่งสามปีเนี่ยมันตาย แล้วก็หลวงพ่อก็จ้างเปิ้นมาแต๊ดเนี่ย ถ้าได้ยินแบ็คกราวด์ ขอไปหาพี่น้องศรัทธาอยู่ก็หา หน้ากุฏิตุ๊ลุงอะนะ กุฏิหลังหลวงอะ ก็เพราะว่ามันตาย เสียดายเหมือนกันแหละ ปีแล้วยังได้กินหน่วยมาอยู่นะ มันหอมเหมือนอันโม่งเมืองเฮานี่นะ โม่งสามปีหน่วยมันจะใหญ่นะ เนี่ยหลวง เฮาบีบมันโนนนะ แล้วดูดกินอะ ลำลูก โม่งเมืองเฮาน่ะ ก็ตุ๊ลุงก็จะขอตักตังไลน์สักหน่อยกันเนอะ โอ้ ท่านชวลิต สมตันนะ ท่านประธานเนาะ หมู่เสื้อดำตักมา พี่ใหญ่บรรจง กันทวงศ์ แน่ น้ำดิบเหนือเนอะ แล้วก็สบายดี ต้นแก้วนะ ท่านพระครูรัตนะ ตุ๊ปี้เอเฮาเนาะ โพสต์มาตอนนี้ก็มี อุ๊ยสาว คุ้มตะวัน คุณแม่กันดา ศรีเนตร จากหางดง ฟังชัดเจนดี บุญส่งจากลำปาง แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ อันนี้อยู่กรุงเทพฯ กรุงเทพฯ ฝนตกอะ แล้วก็โยมยุพิน หอมมาลา ปีน้อย จากแม่หยวกนะ ก็ฟังอยู่เจ้า แล้วก็มีป้าทิม ป้าทิมป่าแดดนะ อยู่ป่าแดดเนาะ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง นี่อยู่หนองห้า น้ำบ่อหลวงเนาะ ชมรมสกาย 82 แล้วก็บ้านสวนดอยหล่อ พี่หนานผล อันนี้เปิ้นตักมาตังไลน์เนอะ ศรัทธา ตอนนี้ตุ๊ลุงก็เหลือเวลาแถมหน่อยหนึ่งก็ไปลืมเนอะ ศรัทธาญาติโยม วันพุธนี้ก็มาอยู่เนาะ วันพุธนี้ก็มาอยู่ ตอน วันอังคารก็จะเสาะทำติดๆ หมอให้หน่อยนะ เมื่อกี้นี่มันขาดตัวเก่า ว่ามันเหลบดีๆ นี่ดูไอ้น่ะ ปิ๊งคึกปิ๊งคักดี ฟังปอมาหูเหลืองอ่ะ ขนาดตุ๊ลุงฟังปอมาหูเหลืองอ่ะ ศรัทธาแต่หูเหลืองอ่ะเนาะ ศรัทธา ศรัทธาก็ มันผิดพลาดประการใดก็สุมาอภัยเนอะ ตุ๊ลุงก็บ่เต้นได้เหลบอ่ะ มาลุกบ้านศพมาเนี่ย นะ ลุกอันป่าจ้าป่าเฮ่วปุ้นน่ะ สิริมังคลาจารย์ ก็มาเข้ารายการเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาบารมีธรรม ตุ๊ลุงนันชวัฒน์ นาคเสโนครับ น้องเบล ฟังกันอยู่นะครับ น้อง วิไลสงฆ์นะ เบล ลำปาง ชัดเจนดี นะครับ โอ้ น้องเบลเปิ้นก็ตักมาเนอะ แต่เจ้า ครับ เปิ้นก็ตักมากำหนึ่ง เจ้าก็ก่อนเข้ารายการว่าชัดเจนดีเนาะ น้องเบลเนาะ ที่เจ้าไปเจอกันนะครับ ยินดีเนอะ น้องเบลเนอะ ใช่ครับ ครับ โอ้ สาธุ ก็จะใดก็ตาม ขอบคุณตุ๊ปี้วันใหม่เนอะ เปิ้นก็มาส่งตุ๊ลุง กลางคืนก็มาส่งตุ๊ลุง วันนั้น ว่าประเทศลาวโหดลุง ไปไหนนี่มีก็ตกรถอ่ะตุ๊ลุง รถเมล์ลำบาก เจ้าก่อน ขอขโยมไปส่งเนาะ ขโยมมันก็จ้างไว้นะ ตุ๊ลุงมีใบ 50 ก่อนนะ ผมขอแลกเนาะ โอ้ เจ้าเอ้ย เอาเติมน้ำมันเอา เดี๋ยวตุ๊ลุงจะเติมหื้อนะ เสี้ยงไป 200 ใช่ไหมเด้อ เจริญปอน ติด แล้ว เจ้า โอ้ แม่ขันแก้วอะ เจ้า โอ้ พี่น้องแม่แจ่มมาแล้ว แม่ฟังอยู่เนอะ พอจังหวะ เจ้า แม่ขันแก้วตังสาม อันนี้เปิ้นอยู่ แม่อยู่จ้างเคิ่งเนาะ เจ้า โอ้ อยู่จ้าง เคิ่ง เมื่อแล้ว แล้ววิทยุหายไปไหน ไหนติด เออ อันเปิ้นแปลง แล้ว ก็บ่ได้ฟัง เออ แม่นอะ เออ เปิ้นแปลงแม่นอะ เออ เจ้า ท่านก็ บ่ได้ยินเปิ้นแปลงดีแล้ว เออ เจ้า เปิ้นแปลงด้วย ชัดเจนดีเนาะ เจ้า โอ้ ชัดเจนดี ดีกะ โอ้ ฝนตกกะเจ้า ตะปูนน่ะตุ๊ลุง ก็มองแผ่นดินไหวเนี่ย ว่าเนี่ย มันขึ้นแล้วเนี่ย ตกมา อ๋อ ตะเพกอะไร ตกน้อย ตะคืนน่ะ พวกเย็น โอ้ เป็นดีเสียดาย แล้วมันไปตกตางเปิ้นเนี่ย เป็นฝน เป็นลม เป็นเห็บให้ดูมัน ตกดีตกงามเนาะ เจ้า ก่อนปีนี่มันดับไฟปิดป่ายกำ ยินดีกับแม่ขันแก้วหลายๆ เน้อ เออ ยินดี เจ้า อนุโมทนา เป็นก ำลังใจให้เด้อ แม่ขันแก้วตังสาม อันนี้แม่หวาง ช่างเคิงเด้อ ช่างเคิง ช่างเคิงบุญ เจริญปอน สาเจ้า ตุ๊ลุงนัน แม่ไปฟังอยู่เนอะ แม่อุ้ยอินเนาะ เจ้า อุ้ยอิน คุณป้ายอยนี่เปิ้นให้เปิ้น โอ้โห เปิ้นก็เอากันเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ มันปากยอย คุณป้ายอย แต่ที่อื่นที่ใกล้มาเปิ้น โอ้โห เปิ้นก็เอาอ่ะ มันยอยรู้เนาะ มันยอย ไม่ใช่โห เปิ้นก็เอา จะบาดเดียวเปิ้นก็เอาเนาะ แม่นล่ะ แม่นล่ะ ปากยอย ปากโสแค่เนาะ โชคดีหน่อยอะ โอ้ เนาะ เปิ้นนี่แหละที่ออกป่านไปนี่ ก็บ้านเฮานี่ก็แม่ บ้านแม่สาวนี่ก็แม่ คุณป้ายอยเนี่ย ก็ไหว้เจ้าตุ๊ลุงเนี่ยนะเจ้า เจ้า สาธุ แต่ว่านี่ พี่น้องอันบ้านทีโลงอ่ะ วัดบ้านทีโลงนะ เปิ้นก็เป็นลื้อ เปิ้นฟ้อนลื้ออ่ะ จัดหม้อแหละ เปิ้นฟ้อนลื้อ เจริญปอ น เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่นหยัง แม่นหยัง แม่ดวงดีน้ำรัดตำตองเลยเจ้า โอ้ น้ำรัดเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ ชัดเจนดีเจ้า โอ้ ดีละ ดีละ ฟังกันไป สาธุเนอะ เอาเบอร์โทร แม่เนอะ ตุ๊ลุงไปหายแล้วก็ ขอกระตู้ มหาสมชาตินี่เจ้า เป็นหยัง เป็นหยัง ยินดีเนอะ บุญฮักษาเนอะแม่เนอะ เจ้า สาธุเจ้า 089 9556506 อ้าว โทรกันเข้ามารอบแรก ตำเต้นก็รอบสองเนอะ เจริญปอน นมัสการเจ้าเด้อ ยายพรร้องวัวแดง ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดี ฟังไปติ๊กๆ ฟังไปติ๊กๆ อนุโมทนาเนอะ มันฝนบ่ตก สาธุ มี ฝน มีฝน มองแผ่นดินไหวเนี่ย ตกมันใจจะขาด กลัวมันเสียง ขึ้น มันอ่อนไหม มันตกวันนี้ก็ตกวันพูกเนาะ ทำนายไว้เด้อนะ 0899556506 เดี๋ยวจะประกาศข่าวสารงานบุญตังปุ้นบ้านหุง เปิ้นก็มีวันเนี้ยนะ เจริญปอน ติดแล้ว หลวงพ่อกฤษเนาะ ติดแล้ว หลวงพ่อกฤษมาแล้ว ได้ยินไหม ปางโม ได้ยินครับ ได้ยินครับพ่อ มันเป็น มันทุกวันอยู่คอ อ๋อ อันนี้ ดี ผมไม่ได้เอาสมุดแชร์ไป ชัดเจนอยู่ มาชัดเจนดี มาชัดเจนดี หลวงพ่อฟังตะเจ๊าแล้ว เอาตะเจ๊า โอ้ หลุดไปแล้ว ใช่ไหมเนี่ย ตะเจ๊า ตกลงเมื่อกี้เนี่ย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า วิสาคุ้มตะวันก้า สบเตี๊ยะเจ้า โอ้ แม่บุญปัน บ่โทรบ่ลืมเสียงก็ได้ มันหมั่นโทรมาเนี่ย แม่บุญปัน สบเตี๊ยะ ลืมไปแล้วจ้ะ ลืมสบเตี๊ยะ วันที่ 9 มาเด้อ วันที่ 9 เนาะ วันที่ 9 มาเนี่ย มาปะกัน เจ้า วันที่ 9 ปะกันเนี่ย น้องบิวจะมาฮ้องเพลงว่ะ เจ้า แล้วก็อัน โอ้ แต่ลืมประกาศทางหลวงพ่อ ก็เดี๋ยวตอนสองประกาศที่วัดอัน พระบาทอุดมนะ อาจารย์เน้นหลักเขาก็จะไป ขอบคุณแม่บุญปั๋นเด้อ เจ้า โอ้ ไหว้สาเจ้า บุญทา งการนะแม่เด้อ เจ้า สาธุ อ้าว โทรกันเข้ามาได้อยู่ โอ้ เข้ามาใหม่ รอมือนะ 089 955 6506 วัดหลวงพ่อ พระบาทอุดมก็จะมีเด้อ 22 24 มีนานี่นะ งานวันเกิดหลวงพ่อนะ เจริญปอน จ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่สีทอนมาตอนแลง เออ แม่เห็นแล้วเจ้า น้องโบไชยปราการเนาะ ตุ๊ลุง ฮะ ฟังทางมือถืออยู่ในของนี่อยู่นี่ โอ้ แต่กันเนาะ อยู่เปิ้นมาแอ่วหาแม่นี่เนาะ เออ มาแอ่วบ้านเนาะ เออ มาแอ่วหาพี่หาน้อง แม่เต็มหมีแล้ ว โอ้ แต่ แอ่วหาปี้หาน้อง เออ อันน่ะ มาแอ่วหากันพ่องอากะ เออ จะปีกันถูกแล้วนะตุ๊ลุง อ๋อ ถ้าปิ๊กวันพูกแล้วเนาะ จับ เจ้า อากะ งานจับหลวงพ่อบ่เดี๋ยว งานหลวงพ่อเนาะ เออ งานหลวงพ่อวันที่ 22 24 เด้อ วัดพระบาทอุดม โอ้ ได้ไปหมดเนอะ เพราะว่านัดเช็คตาด้วยนะ อ๋อ เออ พี่ย้ำ มันถึงมีหลายเตื้ออยู่เนาะ หาตาไปก่อนกะ เออ มันได้ไปหอ เออ บ่ได้ไป ไปปุ้นก่อนเข้าพรรษาปุ้นจะไปตานเตียนปุ้นเนาะเด้อ เดี๋ยวก็ว่ากันเตอะ ตานตีนเนาะ สาธุ สาธุเด้อ อนุโมทนา ไหว้สาเจ้า ท่านมหาสมชาติบ่จะไปเป็นตัวแทนสะคืนสีขาวด้วยกะนะ เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุง โยมแม่บุญพินนะเจ้า ตังเพพายุแฮงขนาดตุ๊ลุง โอ้ นั่นก็ได้ยินข่าวนะ โอ้ ที่ครอบหลังคา ที่จานดาวเทียมปกลกดำๆ มันหลุดอะตุ๊ลุง โอ้ หลุดแล้วมันตกลายไปหลังคา มันข้ามไปจังได๋ตุ๊ลุง จะว่าไปลายบ้านนี่มันกำใจนะ ไปตกในสวนลายหลังคา โอ้ แล้วเฮาพี่น้องทั้งหลาย เฮาสวดมนต์นั้น หลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่าเนอะ มันอยู่ในหนังสือหลวงพ่อโตพรหมรังสี เล่มใหญ่น้อยตุ๊ลุง เปิ้นว่าป้องกันภัยพิบัติ โอ้ ขนลุกเว้ย โยมแม่บุญพินท่องนะ บ่าเดี๋ยวนี้ท่องลำบากแล้ว กูเตี้ยท่องบ่าได้ ท่องได้เป็นเนี่ย สัตถาเนอะ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ภะคะวาติ แล้วก็มะอะอุอีกนะ ดีเนอะตุ๊ลุง โอ้ ดีเนอะ โอ้ ดีเนอะ โยมแม่บุญพินขนลุกแกรู้นี่เนอะนะ เจ้า บ่าเดี๋ยวโยมแม่บุญพินท่องได้แล้วเนอะ แต่ก่อนท่องบ่าได้ ต้องดูในหนังสือ คนแบบป้องกันภัยพิบัติ บ้านเฮือนบ่าเป็นหยังสักอย่าง โอ้ นั่งท่อง ดี จะเปิดไฟก็กลัว ฟ้าฮ้องฟ้าผ่า เอาไฟฉายมาส่อง เอาว่ากลัวก็กลัว คนคอให้น้ำอ่ะ โอ้ แม่ โอ้ มันแฮงขนาดนั้น ตุ๊ลุง ต้นไม้ลุ่มนี่นะ พักมันนี่จะก็รู้หมดอ่ะ คน น่ะก็ดอ ก็จะก้น สุดเต็ม จะก้น กับผม น่ากลัวเนอะ ครับ ตุ๊ลุงเหย ญาติพี่น้องเฮาเปิดสวดมนต์กันเนอะ บทนี่ดีเนอะ โยมแม่บุญพินสวดประจำนะเจ้า เจ้า ยินดี เป็นกำลังใจเนอะ แม่เนอะ เจ้า สาธุ สาธุ โอ้ ก็อันน่ะ สวดทุกบทนะ ได้หมดอ่ะ ศรัทธาเนอะ ป้องกันคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง อยู่ตังใดเนี่ย น่ะ วันนั้นบ่ได้อู้เนาะ แม่หยัง แม่หยัง แม่สีพันเจ้า อ๋อ แม่โจ้ สีพัน สันทรายแม่โจ้ สันทรายแม่โจ้เนาะ เจ้า ฟังตึงวันแต่บ่ได้โทร เป็นหยัง เป็นหยัง ขอบคุณนะแม่เด้อ บุญรักษา อยู่ดีมีสุขเด้อ เจ้า สาธุ สาธุ เอาให้ได้อีกก่อนเนาะ เดี๋ยวเปิ้นบุญมาอยู่ เอา เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่น้อยตาโทกอะ เจ้า แม่น้อยตาโทกเจ้า แม่น้อยตาโทกนี่ดูเนี่ย อัน เป็นกำลังใจเนอะ ฟังถึงวันน่ะ ถ้าออกวันจันทร์น่ะ ตั้งปูนฝนตกก่อแม่ ตก ฝนน่ะ ตกมัน ตอนนี้ก็มาแผ่นดินลายนี่แหละ อย่างเดียวกันนะ หลาย วันนั้นนี่ตกหลายกับวันก่อนนั้นนะ บ่ค้าได้กาฝนนะ มันค้าได้ของแถมน่ะเด้อ มันเป็นฝนเป็นลมอ่ะ เป็นลมเป็นเห็บเนี่ย เพราะว่าลูกฝนเนี่ยว่ะ ลูกฝนว่ะ ทางเป๊ะมันเป็นลม นั่นแหละ ถ้ามันลมแล้วมันบ่มีฝนนะเจ้า เออ แต๊กะ แต๊กะ อยู่ดีมีสุขอ่ะนะแม่น้อยเนอะ เป็นกำลังใจนะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ พี่น้องลำปางมาสายเดียวแหละ เป็นตัวแทนพี่น้องลำปางเนอะ บุญวาทย์วิหารเนาะ เจ้า วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง สาธุ สาธุ แม่น้อยตาโทก วันนั้นก็กายไปหาเนาะ ท่านมหาบอกเนี่ย เอาน้ำสายอ่ะ เจริญปอนแม่ ก็ไว้สาธุ เป็นหมดอุบาสกมาแล้ว มาตั้งใด น้องเบลนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวเมื่อแลงเดี๋ยวจะไปกาดนะครับ น้องเบล เดี๋ยวจะไปกาด เดี๋ยวจะไปกาดนะครับ ขอบคุณเนอะ ครับ จะใดก็คือกำลังใจตุ๊ลุงครับผม หลบแล้วเหรอ น้องเบล น้องเบล เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็พักครึ่งไว้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวจะเทศน์ธรรมบรรยายนะ ณ โอกาสบัดนี้ โลกเฮานี่ก็คือเหมือนกับเฮาผ่ออีเก้นะ อีเก้มันมีหยัง ก็มีพญาเจ้าเมือง มีเมืองปาราณสีน่ะ โลกนี้ก็คือเมืองละครแห่งหนึ่งนะ จะใดก็เดี๋ยวเฮาลองฟังผ่อเนี่ย โลกนี้คือละคร ละครหยัง ก็เดี๋ยวถ้าฟังนะ เจริญปอนกันเนอะ เดี๋ยวมาฟังกันนะใหม่เนาะ เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย มาปะกันช่วงที่สองสุดท้ายเนาะ ขณะนี้ต้านตังหลายก็กำลังฮับฟังรายก๋านสาระธรรมยามบ่าย ตั้งแต่บ่าย 3 โมงไป 2 ชั่วโมงด้วยกั๋นเด้อศรัทธา ดำเนินรายก๋านโดยอาตมาภาพต๋นโต ตุ๊ลุงหนั่นชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็มาเข้ารายก๋านเนาะ ศรัทธา ก็ฟั่งฟุ้งฟ้ายไปหน่อยนึ่ง อันเดี๋ยวก็เวลามันถี่มันไก๋ไปหน่อยนึ่งเอกอะนะ ผู้ก็ตั้งใจ๋มาทำวันนึ่งเนาะ แต่เซาะเอาสิ่งละอันพันละน้อย มาเสนอแนะให้ศรัทธา ได้ฟังกั๋นเนี่ยเนาะ พร้อมนั้นก็ประกาศข่าวสารงานบุญพ่องตี้เปิ้นมีมาเถิงเนาะ ก็เดี๋ยวก็ฟังข่าวสารงานบุญสักเล็กน้อย ตี้เปิ้นได้ฝากประกาศมานะ มาปบมาปะกั๋นก็แลงมาก็สิบดสิโมมาเหมือนกั๋นเนาะ ศรัทธาก็จะไปประมาทเนาะ เรื่อง ดินฟ้าอากาศ เรื่องลุ่มก้ำสังกาเนาะ เฮาก็พยายามระมัดระวัง กั๋งกาไว้ดีๆ เนาะ กับวาตภัยต่างๆ ก็หันแล้วก็เป๋นดีโก ตังบ้านเฮาเมืองเฮานี่ยังดีนะ คันถ้าว่าตังเมืองนอกนี่นะ ศรัทธา เมืองนอกนี่ โผดโธ่ ขนาดรถยัง ถลายเออนะ รถนี่นะ รถคุณหันได้ปิวเนาะ โธ่ ตังเมืองญี่ปุ่นเฮาหันได้คลิปนะ โธ่ ลุ่มแฮง แต่ตังเฮานี่ก็ยังปอให้ปอดีเนาะ ศรัทธา เอาละ ต๋อนนี้ไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ตั้งธรรมไว้แล้วนะ ธรรมหยังตุ๊ ธรรมบรรยายเนาะ จะเป๋นจะใดก็ลองฟังก่อนนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นำธรรมคำสอนดีหมดอะ เสียงตังใต้บนฟ้าฮ้องเหมือนกั๋นเนาะ เอา ฟังธรรมก่อนนะโยมเนาะ ตั้งนะโมก่อนสามรอบเนาะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปะมาโท อะมะตัง ปะทัง ปะมาโท มัจจุโน ปะทัง อัปปะมัตตานา อัปปะมัตตา นะ มียันติ เย ปะมัตตา ยะถา มะตา ติ ก็ ณ โอกาสบัดนี้ ต๋นโตแห่งตุ๊ลุงก็จักได้แสดงพระธรรมเตสนาเรื่องธรรมเที่ยงแท้นะโยมเนาะ ธรรมเที่ยงแท้นี่นะ เป๋นจะใดลองฟังผ่อ เปื้อตอบสนองต๋ามความประสงค์ของต้านเจ้าภาพ พร้อมโดยคณะศรัทธาญาติโยม ป้อออกแม่ออกศรัทธา มิตรแก้วสหายนะ ญาติสนิทมิตรสหาย ป้อแม่ปี้น้องบ้านใก้บ้านไก๋อี้นะ มาพร้อมใจ๋กั๋นสมานฉันท์ สามัคคะสามัคคีธรรม บำเพ็ญบุญกุศล เปื้ออุทิศแผ่กุศลนะบุญนี้ไปหาผู้ตี้วายชนม์ ตี้เปิ้นล่วงลับดับขันธ์ไป นะ ก็นับว่าเฮาต้านตังหลาย ได้มีความกตัญญูกตเวทิตาคุณ เวทิตาธรรมต่อป้อต่อแม่บิดรมารดา ซึ่งนักปราชญ์เปิ้นทรงสรรเสริญ แล้วก็เป๋นว่าเป๋นคนตี้ว่ามีฮู้บุญฮู้คุณ เป๋นคนตี้ บ่ประมาทในชีวิตดังนี้เนาะ ดำเนินความต๋ามสุภาษิต ภาษิตตี้เป๋นต้นว่าอั้น อัปปะมาโท อะมะตัง ปะทัง อย่างอี้เป๋นอาทิ ซึ่งก็เปิ้นแปลความว่านะโยมเนาะ บุคคลใดก็ต๋าม ถ้าบ่ประมาทนะ ก็เป๋นตางแห่งความตี้บ่ต๋ายเนี่ย ผู้ใดตี้ประมาท ผู้นั้นก็เปรียบเสมือนคนตี้ต๋ายแล้วดังนี้ กำตี้ว่า ปะมาโท อันนั้นเป๋นกำบาลีนะ ปะมาโทนี่นะ ส่วนกำไทยนั้นนะ ก็ได้แก่ความ ไม่ประมาทนะ อันว่ายกตัวอย่างอย่างความประมาทนะ ความประมาทนั้นก็ได้แก่คนเฮาเนี่ย ตี้เฮาเดี๋ยวนี้ฮู้ตัวก็เฮานั่งอะ เฮาจะนั่ง จะนอน จะยืน จะเดิน จะเตียว จะย่าง จะอยู่ จะกิ๋น จะนึก จะคิด นี่ เปิ้นว่านะ ก็จะทำการทำงานหยังก็แล้วแต่ ก็ต้องมีสติ คือความระลึกกึ๊ดถึงไว้ก่อนเสมอว่าบัดนี้เฮากำลังกึ๊ดหยังอยู่นะ เฮาทำหยังอยู่ เฮาอยู่ตี้ไหน นี่กูอยู่ตี้ไหนแล้วเนี่ย บ่ดมคืนแล้วนี่ ไข้หนักไปหน่อย โอ้ เขาหามาเฮนอนกองนี่นะ อยู่โตยไผ อยู่คนเดียววะ หรือว่าอยู่กับคนอื่นเนี่ย เปิ้นพิจารณาดอก ฮู้พิจารณาว่าสิ่งนี้ดี สิ่งนี้บ่ดี นี่นะ อันว่าเฮาจะทำสิ่งนี้ มันจะผิดศีลผิดธรรม หรือว่าจะผิดกฎหมาย บ้านเมืองก่อ นี่นะ เฮาจะทำสิ่งนั้น คนอื่นเปิ้นจะชอบก่อ หรือว่าเฮาจะทำสิ่งอื่น สิ่งตี้อั้นน่ะ คนอื่นจะเดือดร้อนก่อ ฮู้ว่าเฮากึ๊ดว่าเอาใจเปิ้นมาใส่ใจโตเนาะ ถ้าโตเฮาเนี่ย เป๋นอย่างอั้นอย่างอี้ เฮา เฮาจะชอบหรือว่าเขาจะเดือดร้อนก่อ นี่นะ ลองถามตั๋วเก่า นี่นะ เปิ้นว่านะ แถมประการหนึ่งเนี่ยหลวงเนาะ แถมประการหนึ่ง มีความประพฤติปฏิบัติแต่ในสิ่งที่ดีที่ชอบนะ ประกอบไปด้วยสัมมาอาชีวะ นี่ ก็คือทำการทำงาน ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยตางสุจริต บ่ผิดศีล บ่ผิดธรรม บ่ผิดกฎหมายบ้านเมือง แน่ สิ่งใดที่ว่าบ่ดีก็หลีกเว้นไป สิ่งใดที่ว่ามันดีก็ประพฤติปฏิบัติไปเลยๆ นะ อย่างอี้เป๋นต้น แล้วก็บุคคลใดที่ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้เรียกว่าผู้ไม่ประมาท เนี่ย ปมาทะ แล้วคือว่าประมาทอะนะ ถ้าตรงกันข้ามนะหลวงเนอะ ตรงกันข้าม ผู้ที่มีชีวิตอยู่อย่างประมาท ปราศจากสติความระลึก มีความกึ๊ดนะ แบบมิจฉาทิฏฐินะ มิจฉานี่มันเป๋นดีโด ถ้าสัมมานี่ดีนะหลวงนะ มิจฉาก็คือหันผิด จากคันลองคลองธรรม หันผิดอย่างว่า เช่นว่า โผดโธ่ เปิ้นดื่มน้ำอมฤตไอ้อื้อ นี่เนาะ ดื่มน้ำมันอย่างว่าเนี่ย ว่าดี ดีกะ โผดโธ่ ใส่ให้หน่อยนะ โผดโธ่ มันถึงอู้แล้วแป๊ดอะ ไอ้อื้อนะ นี่นะ ปังคองนี่มันอู้นะ ใส่สามตอม โผดโธ่ แล้วแป๊ดเฮ้ย เปิ้นว่า เปิ้นว่า น้ำไอ้อื้อเนี่ย เอาหดต่อตวงเนี่ย อองเนี่ย ไม่ ผมจิตาผมแผบอะ ใส่ไอ้อื้อหน่อย โผดโธ่ แล้วแป๊ด หรือว่ากึ๊ดว่า ไปเสพสิ่งเสพติดหยังต่างๆ ว่า โอ้ ไอ้นี่มันเสพสิ่งเสพติด โผดโธ่ โก้หรูดีเบ้ย มันให้ไอ้อื้อ โผดโธ่ ว่าโก้หรูเนี่ย นี่ มิจฉาทิฏฐิเนอะ บางทีก็กึ๊ดว่าก๋านเป๋นนักเลงอันธพาลนั้นก็ว่า โผดโธ่ ไอ้นี่แน่เว้ย เป๋นลูกปี้อะ เนี่ย เน็ตอะ กันว่าบุคคลใดกึ๊ดอย่างอี้นะ เรียกว่ามิจฉาสตินะ คือความคิดผิด เรียกว่าประมาททั้งชีวิตดังนี้ ญาติโยมป้อออกตังหลาย สิ่งใดเปิ้นว่าผิดศีล กองศีลกองธรรม ผิดกฎหมาย ผู้นั้นยังกึ๊ดยังคิดว่าดีเนาะ โอ้ ยังดีอยู่อี้นะ ผู้นั้นยังคิดว่าดีอยู่ ก็นี่ฮู้จักว่าเป๋น ผู้นั้นยังคิดว่าดีอยู่อี้นะ ก็เป๋นเจตสิกธรรม นี่ คือธรรมฝ่ายบาป เป๋นอกุศลวะนะ ก๋านกึ๊ดอย่างนั้นนะ ยกตัวอย่างเช่น เฮาหันคนเปิ้นไปวัดไปวา โอ้ กำขันเข้าวัดเข้าวา อาบน้ำฟังธรรมตังวัดตังวา ก็กึ๊ดว่า โอ้ คนเฒ่าหมู่นี้เชยแหลก เนี่ยนะ โอ้ สมัยดึกดำบรรพ์แล้ว ไดโนเสาร์เต่าล้านปี มันโก้หรู เนี่ยนะ เปิ้นไปวัดไปวาก็ไปติไปตวายว่าเนี่ย ก็เปิ้นก๋ายมา เนี่ยนะ มีคนเฒ่าคนหนึ่งมันกิ๋นตานเนาะ เปิ้นว่านะ กันเปิ้นลุกวัดลุกมากำซ่าปิ๊กมานะ อยู่คำ ไหนผ่อแล้วบุญมันได้หลาย ติมซ่า ยังว่าหย่อว่าหา เปิ้นอยู่เนี่ยเนาะ เปิ้นว่าหันเปิ้นเป๋นนักเลงอันธพาล ชอบต่อยป้อตี๋แม่วะ ดู โผดโธ่ ไอ้นี่เฮายกเป๋นลูกปี้อะ ต่อยป้อต่อยแม่ ตี๋ป้อตี๋แม่ หรือว่าไอ้นี่เปิ้นลักขโมยเนาะ หรือว่าหันเปิ้นกิ๋นไอ้อื้อ ด่าป้อตี๋แม่ ก็กึ๊ดว่า โผดโธ่ ไอ้นี่เปิ้นเน็ต เปิ้นเก่ง เปิ้นกล้าเฮ้ยอะ กึ๊ดอย่างนี้เรียกว่ากึ๊ดผิดนะ เป็นคนที่ตายไปแล้วนะ ตายไป ตายแล้ว คือว่าเป็นคนที่ตายทั้งเป็นอะ คือตายจากความเจริญนั่นเองเนาะ ศรัทธาเนาะ ตายจากความเจริญ อันว่าประมาทนั้นแบ่งออกเป็นสามประการ สามประการกันนะหลวง คือหนึ่ง คือประมาทในวัยหนึ่ง ประมาทในชีวิตหนึ่ง ประมาทในความบ่มีโรคภัยไข้เจ็บหนึ่ง เนี่ย คนที่ประมาทใน วัยนั่นนะ ก็มักจะกึ๊ดว่า เดี๋ยวนี้เฮายังหนุ่มยังแน่นอยู่ บ่ฮู้ยังน้อยอยู่แลดู อนาคตไปไกลอยู่เด้อ อายุเฮาดักถึง 90 ปี๋ปุ้นห้วยน่ะ ใช่ พ่อก็ว่า เฮายังเป็นสาวอยู่ ไหนแม่ก็ว่าเอ้นะ ยังเป็นสาวอยู่ บ่ต้องต๋ายง่ายๆ เด้อแลเนาะ ปล่อยหื้อวันเวลาล่วงเลยไปก่อน เวลาโอกาสหน้า เฮาค่อยเข้าวัดเข้าวา ฮักษาศีลกินทานไปดังนี้ ส่วนว่าคนที่ประมาทในชีวิตนะลูกนะ คนที่ประมาทในชีวิตก็มักจะกึ๊ดว่าตนเองนี่ยังมีวัย ยังมีเวลา นะ ยังมีเวลา แล้วก็โอกาสมากนักอยู่ ต๋อนนี้เฮาก็ยังมีก๋ำลังวังชาดีอยู่ นะ ประกอบกับเดี๋ยวนี้เฮาก็ยังขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองอยู่ ปล่อยหื้อมีเงินมีทองมากมายก่อนเต๊อะ ก็ค่อยเข้าวัดเข้าวา ทำบุญฮักษาศีลฟังธรรมดังนี้ ส่วนตี้คนประมาทในตี้ว่ามีโรคภัยไข้เจ็บ ร่างก๋ายเฮานี่ดีแต๊ สังขารร่างก๋ายเฮานี่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน มีโรคเก๊าท์เบาหวานไขมันความดันหยังสักอย่าง นี่นะ ก็มักจะกึ๊ดว่า เดี๋ยวนี้นี่เฮานี่ ตนเฮานี่ยังสุขสบาย มีโรคภัยไข้เจ็บ มีพยาธิ เปรตที่อัมพาตมาอยู่กับโตนี่นะ บ่มีเคราะห์ มีเวร มีภัยหยังสักเตื้อ กิ๋นข้าวลำ กิ๋นน้ำลง กิ๋นหลาย หม่ำ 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 วัน วันหน้าก่อนนี่นะ มีเวลาโอกาสนักอยู่ แถมหลายอยู่ แล้วแถมประการหนึ่ง บัดเดี๋ยวนี้เฮาก็ยังก่ำลังหนุ่ม ก่ำลังแน่น ก่ำลังเซาะเบ้หาเงิน เงินทองเฮาก็ยังพร้อมเตื้อนี่นะเนาะ ก่อนเฮามีเงินทองมีหลาย เหลือใจ๊เหลือจ่ายก็เต๊อะ วันหน้าวันต๋าก็เต๊อะ ก็มีเงินมีทองนักหนาปาปานนะ เฮาค่อยเข้าไปวัดไปทำบุญ เนาะ ไปทำบุญทำกุศล ถือศีลกิ๋นตาน เข้าวัดเข้าวาดังนี้ เปิ้นเรียกว่าคนตี้ประมาทมัวเมาในชีวิตเนาะ ท่านว่า ประมาทมัวเมา เมา มันเมาหลายอย่าง นะ ปกติคนเราก็เมาอยู่ไม่รู้หาย เมาชีวิตคิดปลื้มจนลืมตาย เมาร่างกายว่างามอร่ามตา เมาในสุขสนุกใหญ่ว่าไร้โรคเนี่ย มีโรคภัยไข้เจ็บหยังเตื้อ บ่โต กิ๋นข้าวลำ กิ๋นน้ำลง นอนหลับสบายนะ อันนี้เปิ้นเรียกว่ามัวเมาประมาทในชีวิต พระท่านว่า อนิจจา วต สังขารา สังขารทั้งหลายนั้นบ่เต้งมั่น บ่เต้งแต๊แน่นอน บางเตื้อบางทีมันมีโรคภัยไข้เจ็บมาเนาะ มาเบียดเบียนนะกะ มาเบียดเบียนในร่างก๋ายของเฮา ต๋ายไปเสียก่อนก็มีนะเนาะ คนเฮาเดี๋ยวนี้มันปิ้นง่ายต๋ายเวยนะ ศรัทธา งูงาบ งูงาบมันก็ไปอ่ะ อี้นะ เฮาผ่อในทีวีหรอ ซ้ำเตื้อเปิ้นก่ำลังสัมภาษณ์ ก่ำลังกำไมค์ออกอากาศ โทรทัศน์ไกนะ อันก็ต๋ายง่ายต้มก็มีอะ เนี่ย ศรัทธา มัจจุราชแล้วนะ มันจ้องไว้หั้นโน่ะ นะ มันถึงเวลา มันหมดเวลาละ หมดเข้า เปิ้นว่า หมดเข้าห่อไอ้กะ ห่อเข้าหมด ห่อเข้าหมด ก็เลยก็ต้องไปอะ หมดสัญญา สัญญาของพญามัจจุราชเนี่ยนะหลวง มันจะหมด สัญญา ธ.ก.ส. นี่นะ ธ.ก.ส. เปิ้นยืดหยุ่นได้ลูก แต่ว่าอันสัญญามัจจุราชเนี่ย มันถึงเวลามันไปเลยนะ เช่น ต๋ายโดยพยาธิต่างๆ ก็ดี ก็เลยบ่ได้ทำความดีสักกำเนี่ย ประมาทในวัย ประมาทใน อันร่างก๋ายของเฮามีโรคภัยไข้เจ็บ เวลาเฮาไปเนี่ย งูงาบ งูงาบกำเดียวมันได้ มันเต้นเซาะหาอันปาไทยัง มีห่อเข้าไปกิ๋นตังหน้าสักกำ เนาะ ไปหาไอ้ถอว่าเปิ้นห่อเข้าไปหมดอะ เฮาห่อเข้าต๋อนไป เฮาบ่ได้กิ๋น อย่าเนาะ ก็เลยบ่ได้ทำความดี บ่ได้สร้างบุญสร้างกุศล ผลบุญนั้นเปิ้นว่าจะหื้อติดโตไปสู่ปรโลกหน้า มีเข้าห่อไปกิ๋น เปิ้นก็ตานไปหาไอ้เนาะ สัตว์โลกเฮาตังหลายเนี่ย มันย่อมไปปิ้นตะ ไปต๋ามกรรมนะ ย่อมหลีกหนีความต๋ายไปบ่ป๊น เปิ้นว่าโตอะนะ อันว่าคน ทุกข์คนยากคนอับจนกันยากก็ตาย บ่ว่าจะเป็นคนร่ำคนรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ก็ย่อมจะต้องตายเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่า แล้วก็ตายทุกรูปทุกนามเลย ตุ๊เจ้าไม่มีวันตายนะโลกเนอะ ตุ๊เจ้ามีวันตายนะ อมตะแต๊ๆ ตุ๊เจ้าไม่มีวันตาย เฮ้อ ตุ๊เจ้าถึงอายุเต้าใด เฮ้ย จะถึง 100 ปี๋ปุ้นนี่ บ่ใจ้ ก็ฟังก็แน่ ตุ๊เจ้าเปิ้นจะว่าตายอะ ว่าจะใด ตายแล้วว่าจะใด เฮ้อ ก็เปิ้นว่ามรณภาพอี้โลก เนี่ย เปิ้นว่ามรณภาพ ตุ๊เจ้าเลยไม่มีวันตาย แต่ว่านี่ก็ตนหนึ่งนะ ศรัทธา ในตำบลตุ๊ลุงเขาเนี่ย ดอยหล่อนี่นะ ที่วัดม่อนฤๅษีเนี่ย เปิ้นเป็นพระลูกวัดเนาะ หลวงตาทองอินทร์ จักกวโร อายุเปิ้น 91 ปี๋อะโลก เปิ้นกำลังมาบวชใหญ่ในสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ มาบวชอยู่กับท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี 11 วัสสาโลกนะ เปิ้นชราภาพเนอะ อันนี้นะ แล้วยังหน่อยก็ว่ากัน โควิด โควิด ไปว่า มันใจ้หรือจะได้เนอะ อันนี้เปิ้นเสี้ยงบุญนะ นี่เสี้ยงเข้าห่อได้กะ 91 นี่นะ ไผถึงพ่องเนาะ 90 ป๋ายเนี่ย ปะโต สำพ่องก็ 90 ป๋าย 100 ก็ยังมี 100 ป๋ายก็มี จะตามบุญไผบุญมันเนาะ มนุษย์ทุกรูปทุกนามเนาะ แต่ว่าจะตายจ้าตายเร็วเต้าอั้น ตายเมื่อใดเฮาบ่ฮู้ บ่ฮู้แต๊ๆ วันเกิดเฮาได้ฮู้แต๊ บ่แน่วันตายจักมาวันใด ไผฮู้ได้พ่องนะ บางคนอู้กับลูกฮักเมแปงนะ กินข้าวแลงแล้วอู้กั๋นโหนโซกั๋นโม่น ยะหยอกกั๋นนะ อู้โม่นจ๋าหวาน อู้ยะหยอกกั๋นไป ลุงเจ้ามีแข็งเกิกเดิก อี้ก็มี สุมานะ อยู่ดีมีสุขนะโลกเนอะ ลุงมาเมื่อเจ๊านี้ โอ้ ผัวเปิ้นหมดลมหายใจ๋ไป อย่างอี้ก็มี ศรัทธา แตนหันจิตหันใจ๋ หลับไปว่อยๆ เปิ้นเรียกว่าไหล หรือภาษาแพทย์เปิ้นว่า ภาษาแพทย์ว่าหัวใจล้มเหลว อี้ก็มีนะ ศรัทธานะ ไปประมาทเนอะ มัจจุราชนี่ บางคนนั้นก็หันหน้าตอนเจ๊า กลางวันมีแล้ว เอี้ย โอ้ ก็เฮายังหันมาแหมเจ๊า มันอยู่กลางนาปุ้นน่ะ เอี้ยนะ อยู่กลางตุ้งปุ้นน่ะ ปิ๊กมาบ้านกิ๋นข้าวตอนแล้ว วายชนม์ไปก็มีนะ อันนี้แหละญาติโยมป้อออกตังหลาย จะไปขวาตั้งอยู่ความประมาท อันความต๋ายนี่มีอยู่ทุกหนทุกแห่งนะ อัพยาปัชชังทุกขังโลเก เฮ้อ มันใจ้กะ สถานที่ใดที่สัตว์ไม่ตายไม่มี สถานที่ไหน บางคนก็ไปต๋ายน้ำตา หุนตาง กลางแพะ กลางป่างาไม้ กลางตุ้ง กลางนา สถานที่ต๋ายมันมีเหมือนกั๋นหมดอ่ะ นะ แล้วก็ อันตังพ่องก็ไปต๋ายโฮงยุกโฮงยา เอี้ยนะ ศรัทธา มันบ่แน่ดอก คนเฮามนุษย์เกิดเกิดต๋ายต๋าย ชีวิตวางวายเหมือนกั๋นทั่วหน้า ยากดีมีจน คนในโลกหล้า ป้อยหลับต๋าไปผิวผิว แล้ว อันว่าความต๋ายนี่มีทุกหนทุกแห่งอย่างอี้แล้ว แล้วก็ยังว่าบ่มีเวลา แล้วยังบ่มีเวลาวันยาม เอาแน่เอานอนบ่ได้โตยนะ ยิ่งสมัยนี่นะ คนเฮานี่จะต๋ายกั๋นง่ายๆ บางทีนั่งอู้กั๋นอยู่อี้นะ อู้กั๋นอยู่ในรถก็ดี อยู่ในบ้าน ก็ดี ต๋ายง่ายไปเลยต๋ายไปอี้ก็มีนะ ศรัทธานะ บางคนนี่ไปสอดล่าป่า ขึ้นหลิ่งจ้วยดอยจัน ตกลงมาต๋ายก็มี พ่องก็ต๋ายตกต้นไม้ พ่องก็ต๋ายถูกเปิ้นมัดไปฆ่า พ่องก็ต๋ายกิ๋นยา พ่องก็ต๋ายมัดคอ พ่องก็ต๋ายรถจุน เนี่ย ในธรรมเปิ้นว่าอี้นะ พ่องก็ต๋ายรถสะแลบต๋าย พ่องก็รถจุนกั๋นต๋าย พ่องก็ขับรถไวยิ่งล้ำ รถพลิกคว่ำก็ต๋ายไปวะ พ่องก็ต๋ายโดยอุปัทวเหตุต่างๆ โดยเหตุเภทภัยนะ อันว่าความต๋ายเนี่ย ศรัทธาญาติโยม มันมีให้กู้หนกู้แห่ง มีไปกู้ตี้กู้ตาง มากมาย บ่อาจจะนำมาเล่า มาอู้ในตี้นี้เส้งได้เนาะ คนตี้ต๋ายไปแล้วนะ อย่างอาจ๋ารย์พระครูเปิ้นออกรายก๋านว่า เปิ้นจะถามต้านอาจ๋ารย์พระครูว่า คนเฮาแล้วต๋ายไปไหน ต๋ายแล้วไปไหนเนี่ย คนเฮาต๋ายแล้วไปไหนเนี่ย นะ เปิ้นเกยไปถามต้านมหาศัพท์นะ ต้านเจ้าคุณมหาศัพท์นะ ท่านพระอาจ๋ารย์ครับเนี่ย ท่านพระมหา ผมขอถามว่าคนเฮาแล้วต๋ายไปไหนครับ เฮ้ อันนี้อาตมาก็บ่ฮู้ อาตมาก็บ่เคยตาย เปิ้นก็ตอบตรงๆ เลยนะ แล้วเปิ้นอธิบายเนาะ คนเฮาก็อย่างว่านะเนาะ ศรัทธา ตายแล้วไปไหนต่อ แล้วแต่ไผทำกรรมทำบุญหยังไว้เนาะ ภพภูมิไปตังหน้า เฮาจะฮู้นี่เนาะ เฮาจะไปสวรรค์นะ ไปหม้อนาฮกอะ ก็ผ่อปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย อนาคตะ อันตี้จะไปตังหน้านะ เฮาผ่อปัจจุบันเนี่ย เฮาทำหยังอยู่นี่นะเนาะ ทำหยังอยู่เนี่ย คนเฮาตี้ตายโดยอุบัติเหตุ ส่วนมากก็โดยความประมาทนะ โอ้นะ มันนะ หนูออกนอกเรื่องสิ้นต่าง ตุ๊ลุง มันก็ตึงยาวอยู่ธรรมนะ ก็ว่าไปซะนะ เวลาตุ๊ลุงไปเลอะ โดยความประมาทนั่นเอง คนเฮาได้เกิดประสบอุปัทวเหตุต่างๆ ขาดสติสัมปชัญญะควบคุม ความระลึกนึกกึ๊ด เป๋นส่วนใหญ่นะ อันนี้แหละ ปอออกศรัทธาญาติโยมตังหลาย คนเฮานอกจากจะมีความประมาทอย่างตี้กล่าวมาแล้ว ซ้ำนะ ซ้ำยังเพิ่มความประมาทเข้ามาเติมแหมนะ อย่าหื้อความเพิ่มเติมหยัง ความประมาทหยังแถม ก็เลยใส่ไอ้อันนั้นกะ น้ำอมฤตไอ้อื้อ ใส่อื้อไปหน่อย บ่โตต๋าเป่งเรื่องหรอก บางทีก็สิ่งเสพติดเข้าไปแถมเนี่ยนะ ทำหื้อขาดสติไปใหญ่เลย ขาดความยั้งคิด ขาดความมั่นใจ ซ้ำเติมมันดีแซงสักหน้อย เจอกะ เจอฝีมือกะนี่ เปิ้นมีระยะการแซงดูเนาะ โอ้ รถมันตางตรงตางไผตางมัน ยิ่งตางโค้งซ้ำฮ้ายนะ ศรัทธาไปนับได้นับแซงเน่อ กันมันโจโลมานี่นะ มันสรุปใส่กัน เฮาผิดเต็มตั๋วนะ พิจารณาก่อน ถ้ารถ 10 ล้อนะ เฮาตวยก้นเปิ้นนะ เปิ้นฮู้ดอก รถมาเนี่ย เปิ้นจะต๊อปไฟด้านขวาเนี่ย ห้ามแซง ถึงตี้ว่างอี้ละบ่ ปี้อ้าย 10 ล้อโชเฟอร์ เปิ้นจะต๊อปไฟซ้ายนะ ไฟตี้มันจะเลี้ยวอะ ไฟเลี้ยวเนาะ อ้าว ผ่านน่ะ ไปได้เนี่ย มันเป๋นจี้ดู เปิ้นมีน้ำใจ๋ต่อกันนะ ในบนท้องถนนเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเฮาขาดความยั้งคิดพิจารณาก็เลยเกิดเป๋นบ่อเกิดแห่งภัยพิบัตินะ ถ้าหากว่าตั้งอยู่ใน ความขาดสติ ขาดความพินิจพิจารณายับยั้ง นำภัยพิบัติมาหื้อ นำมาซึ่งความ คือหายนะ ความฉิบหายนะ คือความฉิบหาย ถ้าบ่ต๋ายก็กางเหลิง อ๋อ กางเหลิงมันเป๋นจะหื้อเนาะ กางเหลิงเนี่ย ดังตี้เป๋นข่าวมาเฮาฮู้ได้ อยู่กันอยู่เสมอ อันนี้แหละ คณะศรัทธาปอออกศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ความประมาทนี้ท่านบอกว่าเป๋นตางแห่งความตาย ผู้ไม่ประมาทชื่อว่าเป็นผู้ไม่ตาย ดังนี้ ตี้เฮาไปมัวเมาประมาทนะ มัวเมาประมาทในชีวิต ถึงโตบ่ต๋ายก็เปรียบเหมือนว่า ดังตี้คนตี้ต๋ายไปแล้วตังเป๋น นี่ ต๋ายตังเป๋นนะ ศรัทธาเนาะ นั่นก็คือบ่ได้สร้างคุณงามความดีไว้กับตนกับตั๋วเลย ศรัทธานะ แล้วก็มีประโยชน์เนาะ มีประโยชน์นี่ก็ได้แก่ความ มีประโยชน์ คือ บ่สร้างคุณงามความดีหื้อตั๋วเองแล้ว ประโยชน์ต่อส่วนรวมเลย หื้อแก่สังคมของตนเองเลย ซ้ำฮ้ายไปกว่านั้นนะลุงเน่อ ซ้ำฮ้ายไปกว่านั้นนี่ เปิ้นว่า บางคนนี่ยังประพฤติปฏิบัตินอก ตนนอกรีตนอกรอยนะ ตามความชั่วช้านะ ทุจริตนะ ก่อความเดือดร้อนแก่สังคมแล้วก็ส่วนรวม ก่อกรรมทำเวรทำกรรม ต่อบาปจ้าอันกล้าหยาบเนาะ บ่ฮู้คุณปอคุณแม่ บ่ฮู้จักคุณปอคุณแม่ ปอแม่เลี้ยงใหญ่หน้ากล้าบานก็หวังว่าจะส่งลูกส่งเต้าหื้อลูกไปได้ดิบได้ดีตังภายภาคหน้า ส่งไปฮ่ำไปเฮียนศึกษาในบ้านในเมือง เมืองหลวงปุ้นนะ เปื้อจะหื้อลูกนะเป๋นคนดี ปอแม่อุตส่าห์หาเงินหาทอง จะกิ๋นก็บ่หน้ากิ๋น จะใจ๊ก็บ่หน้าใจ๊ ส่ง หื้อบ่าอ้ายนะ ฮิหอมรอมริบไว้ก็เอาส่งหื้อลูกหื้อเต้า ลูกเต้าซ้ำเฮน ก๋านฮ่ำก๋านเฮนก็บ่เอาไหนเลยว่ะ โห มันถ้าตะปึกอย่างตุ๊ลุงเนี่ยเนาะ เฮนไหนก็บ่ได้ บ่เอาสักอย่าง โอ้ บางทีก็หนีโฮงเฮนไปแอ่วเฮ้ว่ะนะ หนีโฮงเฮียนไปแอ่ว แม่มันก็ต้องอวดถึงพี่น้องจาวบ้าน โอ้ย เดี๋ยวนี้นะ ลูกอีปี้นะ ปวดไปเฮนแฮะ จบทำการจะเป็นด็อกเตอร์แล้ว จะเป็นด็อกเตอร์แล้วอะ บางพ่องนี่ส่งแต๊นะ อย่างโยมที่บ้านดอยน้อยเนี่ย เปิ้นมาตานกับข้าว เปิ้นว่าส่งลูกเปิ้นเสี้ยงล้าน เสี้ยงเป็นล้านนะ ศรัทธา แต่ลูกเปิ้นไปถึงจุดหมายปลายทางทำงานดีอะนะ เอาได้ทำงานจะดีนะ แล้วก็ไปบ่พอนะ พ่อแม่ก็โอนเงินโอนทองนะ หวังใจว่าจะเอาไปหื้อลูกใจ๊ ในสิ่งที่ว่าการฮ่ำการเฮียน ซื้อกระดาษหนอพ่องเนี่ย มีก้า สมัยตุ๊ลุงคำก่อนเนี่ย เปิ้นออกก่ากระดาษหนอ 3 บาทอะเนาะ กระดาษหนอนะ ก่อนนี่เปิ้นมีกระดาษหนอนะนี่ แล้วก็เอาเงินเอาทองพ่อแม่เนี่ย ไปผลาญตี้ตางบ่ดีบ่ดัก กินหายใจ๊เสี้ยง พ่อแม่ก็ไว้อกวางใจเนาะ โอ้ ลูกกูนี่ไปฮ่ำไปเฮียนนักหน่อย กูได้ปะได้ปึ้ง ฝากผีฝากไข้กับลูกกับเต้าเนี่ยดู ลูกกูนี่เป็นแก้วเป็นกูนแต๊ มันหยังมากตัญญูล้ำเหลือเนี่ย มาถึงก็มาออด อ้อน ก็มาขอตังค์แม่มันอันนี้ ปอมันเดินไป ไปตวยใจ๋มันแล้วไปตั๋ว แน่ แล้วก็ลูกเนี่ยมันฮู้ใจ๋เด้อ มันมาอ้อนแม่พี่ แน่ แล้วก็ได้ตังค์บัดนี้ ได้ไปก็ไปคบหมู่คบฝูง เป็นคุณแว่น ใส่แว่นตาอันนี้ คุณแว่น เด็กแว่นเนาะ แล้วก็กันว่าครู ถามว่า ทำไมเธอไปไหน หายไป 2-3 วันอ่ะ อันผมไปจ้วยป้ออย่ะ ไปจ้วยป้อขึ้นบะลำไยน่ะ ไปจุครูอ่ะนะ ทำการทำงานตี้บ้านตี้จองพ่องอี้ก็มี แบบนี้เปิ้นเรียกว่าคนที่ประมาทในชีวิตตี้บ่ดีเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ ยังหลายอยู่นี่นะ ตุ๊ลุง เดี๋ยวนี้คนละครึ่งแล้วก็แฮะเนาะ คนละครึ่งแล้วนี่ แหมกึ่งนี่จะเอามาบรรยายแลงบึ๊ดอะเนาะ คนละครึ่งก็แล้วกันเนาะ แลงบึ๊ด มันมีพักเบรกนี่ อันนี้เปิ้นมีพักเบรกเนอะ ติ๊กไว้นี่ก่อน ติ๊กไว้นี่ก่อน ตึกแบบ นี้เรียกว่าคนประมาทในชีวิตไม่ดี อาตมาก็ได้บรรยายมาได้กึ่งหนึ่ง ก็ขอยุติลงปลงไว้เพียงเต้าอี้ก่อนเนอะ แลงบึ๊ดก็ว่ากันแถมกำหนึ่ง บ่าย 3 โมง แลงบึ๊ดนะ คอยชมภาคต่อไปตอนที่ 2 นะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ เดี๋ยวแม่หลวงเอิ้นมาละ ตุ๊ ย้ำเทศน์ธรรมนะครับ ตุ๊ โห กว่าเฮาว่าไปเดี๋ยวแล้วแม่ บ่ตุ๊อู่นี่ ตุ๊จะเทศน์ธรรมนี่ ก่อนนี่อันแต๊เด้อ เฮาก็ว่าเข้าใจ๋ก่อนนี่ เฮาเป็นคนบ้านเนาะ เปิ้นบรรยายธรรมงานศพไปกะ เปิ้นตั้งนะโมอย่างจ้านะ เอ๊ะ ก็ตุ๊นี่พอยิ้ม เทศน์ธรรมเด้อ กำว่าเทศน์ธรรมสมัยเฮาดึกดำบรรพ์ก่อนเนี่ยว่า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต สุรานามาหินิยัง พุทธาเสตัง ดูราสัปปุริสะตังหลายบุญดูเนาะ แต่ว่าอันนั้นนี่เป็น ระบำลำนำเทศน์นะ ก็ในเนื้อธรรมนั่นเนาะ แต่ว่าอันนี้เปิ้นเรียกว่าเป็นธรรมบรรยายนะ อาจารย์สมเพชร ปัญญาโน วัดป่าไผ่บ่อทอง เปิ้นเอามาหื้อตุ๊ลุงบรรยาย ขยายความหื้อศรัทธาได้ฟัง ติดตามตอน 2 เด้อ บ่าย 3 โมง แลงบึ๊ดนะ แลงบึ๊ดเนาะ ศรัทธาเนาะ อันนี้ก็เป็นธรรมบรรยาย แล้วก็มีเจ้าภาพด้วยนะ ก็เดี๋ยวก็มาประกาศเจ้าภาพเนาะ เจ้าภาพก็มีอยู่ ศรัทธา โอ้ เจ้าก็ขอบคุณ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาจ๊าไปหน่อย ไปปั๋นปอนให้เปิ้นเนาะ ไปปั๋นปอนโยมเปิ้นมาสามคน เปิ้นมาหาหลวงพ่อปะ หลวงพ่อลงดอยไป ก็เลยละสถานีวันนี้เข้ารายการไว้ พอดีเปิ้นไปไหว้พระธาตุละ ก็ขออนุโมทนาเนอะ ธรรมก็เข้ามากึ่งเดียว คนละครึ่ง เป็นธรรมเที่ยงแท้ ความจริงมันมีสองตอนกันนะศรัทธาเนอะ มีสองโฉม เพราะว่าธรรมนี่มันยาว เฮาต้องเอากึ่งหนึ่ง คนละครึ่งเองอะ เป็นธรรมบรรยายก็เป็นตี้ ม่วนตี้งันกันนะ โอ้ อนุโมทนาเนอะ โยมเปิ้นก็มูลนิธิสวนพุทธธรรม เปิ้นมาทำบุญ หลวงพ่อบ่อยู่ ตุ๊ลุงก็เลยออกไปปั๋นปอนเปิ้นเนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็จะขอประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อยกันเนอะ ที่เปิ้นฝากประกาศมาก็มี แต่ประกาศในหลวงพ่อกันเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 ละ เนื่องจากว่าที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา ในเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงพ่อใหญ่เฮาเนอะ เปิ้นก็จะมีงานทำบุญอายุเปิ้นตวย เปิ้นจะมีอยู่ 2 วันนี่เด้อ คุณแม่จงดีว่านะ 22 นี่ทักษิณานุปทาน ก็จะได้ทำบุญอุทิศไปหาญาติกาวงศา ไปหาผู้ที่วายชนม์เนาะ อาจจะเป็นบุรพาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ดี ในวันที่ 22 ก็ทำบุญทักษิณา วันที่ 24 ก็จะเป็นวันสืบชะตาหลวงเนอะ ในเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อเปิ้นก็เจริญอายุมาได้ 71 ปีเนอะ ศรัทธาเนาะ นะ ใผจะไปเปิดโฮงตาน ใผจะไปแสดงมุทิตาจิต ไปฮับสังฆะ ก็ขอเจิญได้เนอะ แล้วก็ที่วัดพระบาทอุดมเปิ้นก็มี กองทุนอัคคีภัยไฟไหม้ ใผจะไปร่วมบุญเนาะ ร่วมกันสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์พระเจ้าละแข่ง วิหารพระเจ้าละแข่งก็เจิญกันได้เนอะ ศรัทธา ตึงวันนี้เปิ้นก็ไปก่อแปลงกันเนาะ ที่วัดพระบาทอุดมเนอะ น้ำบ่อซาววา เมืองฝางปุ้นนะ ทางสายเวียงป่าเป้าก็นำทีมโดยหลวงปู่เนอะ ครูบาดอย ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน ก็จะนำศรัทธามา สายลำปางก็ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ อาจจะเป็นตัวแทนคืนสีขาวไปตวยเนาะ ศรัทธา อันนี้ก็ที่วัดพระบาทอุดมเนอะ 22 24 มีนา วันที่ 9 เมษาเนอะ ศรัทธา ก็จะมีการรดน้ำดำหัวสูมาคารวะครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมาออกรายการนะ ที่สำนักสงฆ์ ที่พักสงฆ์มณฑาทิพย์เนอะ มณฑาทิพย์นี่ก็เป็นวัดใหม่ อารามใหม่ ก็กว้างขวางสถานที่เนอะ ก็มาร่วมบุญด้วยกันเนอะ วันที่ 9 เมษานะ ก่อนปีใหม่หน่อย ใผที่จะมาก็มากันได้ ตังใก้ตังไก๋ หลายตี้หลายตาง ครูบาอาจารย์ก็จะมานักประมาณ 30 ปลายปุ้นนะเนอะ ในวันที่ 9 เมษานี่นะ มีซอตวย มีเครื่องแห่ มีแห่ประยุกต์ ปื๊นเมืองประยุกต์ตวยนะ แล้วก็จะมีฟ้อนก้า ในพี่น้องดาละอั้ง หรือว่าพี่น้องปะหล่องนี่เปิ้นจะมาโชว์ศิลปะวัฒนธรรมของเปิ้นนะ มีหยังก็เอามาโชว์กันเนอะ มีฟ้อนมีหยังก็เอามากันนะ ในวันที่ 9 เนอะ เมษา รวมน้ำจิตน้ำใจกัน ปีไหนก็มาปะกันเตอหนึ่งนะ ที่วัดเหล่ามณฑาทิพย์เนอะ อันนี้ก็เปิ้นฝากประกาศมา ปอยส่างลองนี่คือบวชลูกแก้วนี่ เปิ้นก็จะมีกันขึ้นในที่วัดป่าปี้ พระเจ้าอมลิ้นเนาะ อยู่ในตำบลสบแม่ข่า อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ในระหว่างวันที่ 7 8 9 เมษาเด้อ จัดหารายได้ จะได้ซื้อตี้หน้าวัด ขยายตี้เขตวัดตวยนะ ตี้ปุ้นเนอะ วัดพระเจ้าอมลิ้น หรือว่าวัดป่าปี้ หางดง เชียงใหม่ อันนี้ก็ตังพี่น้องสกายร่วมใจ สกาย 5 ศรัทธาในพระสัทธรรม เปิ้นฝากประกาศมา ตุ๊ลุงก็ประกาศตึงวันนะ วันที่ 3 เมษานี่ก็ตังคณะสงฆ์ตึงสองเขต ตำบลดอยหล่อเขต 1 เขต 2 นี่ก็เปิ้นจะมีการบวชเณร บวชเณรหมู่ บวชเณรภาคฤดูร้อน ในวันที่ 3 เมษาเนอะ บวชตี้ไหน ตี้วัดดอนจืนเนอะ วัดดอนจืนนี่ก็อยู่ในเขตตำบลดอยหล่อ เขต เขต 2 เนี่ยนะ ตึงสองเขตนะ ตึงเขต 1 เขต 2 เปิ้นจะมารวมกัน เดี๋ยวนี้ก็มีละอ่อนมา 10 ปลายละนะ ใผจะมาเอาลูกเอาเต้ามาบวช บวชฟรีนะ ตี้ป่าปี้นี่ก็บวชฟรีนะ ป่าปี้ตี้อันบวชส่างลองนะ บวชฟรีเหมือนกันหมดอะ ตี้นี่ก็โครงการเปิ้น 3 ถึง 10 เมษา สิ้นสุดโครงการวันที่ 10 เนอะ ใผจะมาบวชเป๋นตุ๊เจ้าก็ได้นะ บวชเป๋นตุ๊เจ้าก็ได้ บวชเป๋นเณรก็ได้ หรือว่าจะบวชโลดก็ได้นะ ตี้ตำบลเขต 1 เขต 2 ของดอยหล่อเนอะ บวชตี้วัดดอนชื่น ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ แล้วแถมตี้หนึ่งนี่ก็ปุ้น ตำบลยางคราม เปิ้นจะบวชกันตี้วัดใหม่พัฒนาเนอะ วันที่ 6 ถึง 12 เมษาปุ้นนะ ตี้วัดใหม่พัฒนา ตำบลยางคราม อันนี้ก็ฝากประกาศมาเนาะ อันนี้ก็เริ่มแล้วนะ 18 19 20 งานบุญประเพณี บ้านท่าหลายซ้าย วัดท่าหลายซ้ายนะ อำเภอแม่ทา ละปูนนี่นะ เปิ้นจะได้ตานเทาะอีนะ นี่ก็ตังแม่ แม่ป้าท่าหลายซ้ายเนี่ยฝากประกาศมานะเนาะ แถมงานหนึ่งก็มีวันที่ 19 20 21 เหมือนกันเนอะ แอ่วงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุประจำปีที่วัดปทุมสรารามก็เริ่มแล้วเนอะ ปทุมสราราม สันปูเลยเนาะ ตุ๊ปี้หนึ่งก็ฝากประกาศมา อันนี้ก็เป็นข่าวสารงานบุญ พี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ฝากประกาศมา แล้วก็ยังมีแถมหลายอยู่ ก็จะประกาศวันพัดแถมกำเนาะ ศรัทธาเนาะ วันพัดนี่ก็จะประกาศแถมกำหนึ่ง อันนี้ก็วันจันทร์ วันจันทร์เมื่อแลง เอ๊ะ นี่มันคนฟังบ่หลายเต๋อ เจ้าภาพว่าเอาประกาศเจ้านะตุ๊นะ ประกาศเจ้าแถมกำหนึ่งเนาะ อันที่แล้วก็แล้วไป อันที่แล้วก็ลงโซ่ อย่างเปิ้นปอยหลวงตุ่นผึ่งน่ะ ลงโซ่แล้วเด้เนาะ ตะเจ้าก็มีน้องเบลเนาะ โทรกันเข้ามา แม่แสะ แม่ขันแก้ว ช่างเคิ่งบน แม่แจ่มบนเนอ แม่ขันแก้วเนอ แม่อุ้ยอิน แม่สาบ สะเมิง แม่ดวงดี น้ำลัดยม ยายพร ร้องวัวแดง หลวงพ่อกฤษ พุทธอุทยานปางโม่เนี่ย แล้วก็แม่บุญปั๋น สบเตี๊ยะ เมินนะก็บ่ได้โทร แม่ศรีทร จากหนองบัว ไชยปราการ โยมแม่บุญพิน อ่ำคด ต้นลมหลวงว่ะนะ เปิ้นก็เจอแล้วก็ผ่านไปด้วยปลอดภัยละเนาะ แม่ศรีพันธ์ สันทราย แม่โจ้เนอ น้องเบล แม่น้อยตาโทก น้องเบล รอบสอง เจ้าได้ 12 สาย 11 เด้อเนาะ น้องเบลมาสองเต๋อนี่ ตอนนี้ไปก็จะได้ผ่ออันไลน์กันเนอ ศรัทธาเนาะ บางคนเปิ้นก็ว่าบ่ได้โทรก็ขอตั๊กตังไลน์กันไหมนะ วัดมณฑาทิพย์เนอ 52 ตัวปีวันใหม่ โทร กินไลน์มา นิกรชัยน้อยฟังอยู่เจ้า อยู่หนองหล่องเนอ นิกรชัยน้อยเขานี่นะ วันนั้นก็ไปแอ่วหาที่ฉลองเหมือนกันนะ โยมวันลานะ ศรัทธาในพระสัทธรรม ชมรมสกายนะ นี่เปิ้นตั๊กมาตังไลน์เนาะ ตั๊กมาตังไลน์แล้วก็จบพอดี ต่อไปก็ ตุ๊ลุงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศแล้วเนอะ จะได้เปิดสาย ศรัทธาได้โทรกันมาแถมกำเนาะ ที่เปิ้นโทรเจ้าบ่ติดก็ลองโทรมาดู ตังใต้เปิ้นก็สีบดบดมืดมืดเหมือนกันเนอะ ศรัทธา ตะเจ้านี่ก็อันเปิ้นตัดเก๊าม่วง โต้เป่งลึ่งเนอะ กำนี้นะ เสียดายก็เสียดาย มันม่วงเมืองเฮา สมัยครูบาแล้วเนอะ ม่วงอันสามปีนี่นะ เก๊าจั๊ดใหญ่นะ โอ้ เก๊ามันเต็นจะดีอะ แล้วก็มันตายจ้อย วันนั้นรถเปิ้นมาจอดลุ่มอะนะ มาหักใส่รถเปิ้นว่ะ ไม้แห้งอะนะ กิ่งไม้แห้ง ก็เป็นย่ำเสียหายของเขา เจริญปอน พระเจ้าลุง โยมแม่อยู่ตังใด แม่แจ่มเจ้า ฮะ แม่แจ่มบนนาเจ้า แม่หยังแม่ แม่แสง แม่แจ่ม แม่แจ่มกะ เจ้า แม่แจ่มอยู่บ้านไหน บุญนาเจ้า แม่แจ่ม แม่จื่อหยังอะ แม่จื่อ บอกจื่อก่อนกะ แม่แดงเจ้า กะ แม่แดง อยู่แม่บุญนาเนาะ อยู่แม่แจ่มเนาะ แม่แจ่ม เจ้า เป็นตัวแทนป้ออุ้ยแม่อุ้ย บุญนา ผู้อำเภอนะเจ้า แต่กันเนาะ เจ้า แม่ขันแก้วก็โทรมาแล้ว แม่ขันแก้วนี่เปิ้นอยู่ปุ้น อยู่จางเคิง บุญนาเนาะ ใกล้กันเหรอ จางเคิง บุญนา ตำบลเดียวกันน่ะเนาะ ตำบลจางเคิงน่ะ ตำบลจางเคิงอะ ต้านพระครูเปิ้นก็เป็นเจ้าคณะตำบลโน่น ยินดีแม่แดงเด้อ ยินดีนะ อยู่ดีมีสุขเด้อ อันนี้เปิ้นเป็นตัวแทนพี่น้องแม่แจ่มเด้อ แม่แดงอยู่แม่แจ่มนะบุญ อ้าว เจริญปอน กราบไหว้สาครับหลวงลุง โอ้ เณรรัก นิมนต์เลยครับ ครับ คนเฮาก็ถือว่าเมาชีวิตเสียเวลา เมาสุราเสียความสำคัญ เมาการพนันหมดตัว คบเพื่อนชั่วหมดความดี เมาอันใดก็เสี้ยงอันนั้นน่ะ เมาชีวิตก็เสียเวลา เอาเวลาไปขว้างเหีย เมาสุราเสียความสำคัญ บ่มีหยังอ่ะ บ่ฮู้หยัง เมาการพนันหมดตัว หมดลึงอ่ะ คบเพื่อนชั่วก็หมดความดี คบเพื่อนชั่วก็หมดความดี เอาเข้าก็ ไผก็บ่นับบ่ถือละ ฉะนั้นอย่าได้ประมาทเนาะ ขอความอย่างในธรรมเปิ้นว่า อย่าได้ประมาท ถ้าเฮาประมาทไปก็บ่มีหยังดีขึ้นนะครับเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ที่นี่นะครับ พูกวันศีลเนาะ อาจารย์ในหลักเดือนดับอ่ะ ครับผม พูกเดือนดับครับ พูกวันพระ วันศีลใหญ่ศีลหลวงเนาะ เดือน 6 จะดับแล้ว ครับผม สาธุเนอะ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ครับ ครับผม วันพูกนี้ก็เดือน 6 จะดับแล้วเนอะ ศรัทธา วันนี้วันโกน วันพูกก็ไปตามวาระโอกาสเนาะ ไผจะไปสร้างข้าวจังหัน ตานขันข้าวในวันศีล วันพูกนี้เดือน 6 ดับนะ ก็เจิญกันได้เนอะ ตามแต่ละวัดแต่ละวัด ใกล้ไหนก็วัดไหนก็วัดหั้นน่ะเนาะ วัดเฮาอยู่ในชุมชนก็ไป ไผจะไปหาตานข้าวจังหัน ไปทำบุญตักบาตรกัน ตามวัดตามวา ในฐานะที่เป็นวันพระวันศีลเนาะ อ้าว โทรกันเข้ามาแถมอยู่ 089-955-6506 ความจริงงานบวชเณรภาคร้อนนี่หลายตี้เนอะ ป่าหกฟ้า ด้วยเนอะ เปิ้นจะบวชเณรภาคฮ้อนนะ แล้วก็ขอวันที่มันตัวน้อย วันที่หยัง พระบาทตากผ้าเนาะนู้นนะ เปิ้นก็จะบวชกัน หลายตี้หลายตางนะ เจริญปอน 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 ครับท่าน โอ้ ปอลามเซนะ ครับ ผม ปอลามหนองโบมาละ เรามานั่งฟังเนี่ยท่าน ตอนสองเนี่ย ตอนสองนะ ไปทางใดวะเนี่ย นี่ไปทางไหนหรอก ไปทางนั้นเจ้า คนไง คนไงเจ้า ดีกัน ดีกัน แล้ว มานั่ง เข้าบ้านก็มาฟังท่านออกเนี่ย นี่นะ วันพูกเป็นวันพระจ้ะ เออเนาะ พูกวันเดือนดับอ่ะนะ ครับ ก็คิดลองแล้วก็มาฟังท่านเนี่ย ดีเลยกะ แล้วมันบรรยายเรื่องตายนะ มันมีมาโป้นเนาะ เพราะอากาศมันถึงมีโป้นวันเรื่องตายนี่นะ ว่า เพิ่นเองว่าเกิดเป็นมนุษย์สุดเที่ยงเท่านี้ มันเป็นอย่างนี้โลกหล้าสากล อยู่รวยล้นฟ้าหรือว่าทุกข์จน ตายกันทุกคนเหมือนกันเจ้าข้า ด้วยเหตุจำเป็นกรรมเวรอยู่ถ้า เป็นธรรมดามนุษย์ การเกิดการตายการสุขการทุกข์มาตามตัว ผู้คน จะเปรียบเทียบไม้ลูกไม้หมากผล ที่เป็นลำยงสาขากิ่งก้าน เป็นดอกเป็นจีย่อมมีหลายก้าน บ่ตันเคยบานเหี่ยวม้าน ลูกไม้หมากผลต้นไหนอยากค้าง สุกใสต้องโบราณ ร้อยพันหมื่นร้อยพันสี่พันสาม ยังติดกิ่งงามยังหันได้ ใบไม้เหี่ยวเหลือง บ้านเมืองฮ้อนไหม้ เปรียบเหมือน หญิงชายมนุษย์ เกิดเกิดตายตายวอดวายพิรุธ ก็หายากผู้คนดี สืบต่ออายุร้อยสิบซาวปี จักหามีทั่วพื้นโลกหล้า ต้องตายจำเป็นจองเวรเคียงข้า ต้องตายกินยาเบื่อทุกข์ ต้องตายแขวนคอ โอ้ยหนอสุขทุกข์ หัวอกแต่แท้คนเมินเนี่ย ต้องตกต้นไม้ ต้องตายตกเกิน ต้องที่หาเงินไปตายรถพ่วงเนี่ยท่าน แล้วแต่หน้าแล้ว แล้วแต่กรรมนะเนาะ เออ แล้วแต่กรรมเวรแต๊ โอ้ ขอบคุณปอลามเนอะ ปอลาม หนองบูเด้อนี่นะ เอาคติธรรมค่าวฮ่ำมาเล่าหื้อฟัง การเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นธรรมดาเนาะศรัทธา เพราะว่าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า แต่เจ๊าก็ประชุมเพลิงไปแล้วตุนหนึ่งแล้วเนาะศรัทธา เนี่ยมันเป็นธรรมดานะ ชาติชรา ความเกิดแก่เจ็บตายนี่มันมีเหมือนกันหมด ฉะนั้นจะไปประมาทเด้อ มันว่าเจ้าว่าข้า มันว่าเปิ้นว่าตัว เฮาก็จะเป็นเฉกเช่นเดียวกัน เอามาทำละ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่หยัง แม่หยังแม่ แม่อ้อยเจ้า อยู่ไหนแม่อ้อยนี่ ฟังอยู่เจ้า อยู่บ้านวังหม้อนี่แหละเจ้า วังหม้อเนาะ เจ้า วังหม้อนี่ อำเภอลำปางบ่กะ หยังก็เจ้า อยู่ลำปางเนาะ ลำปางนี่กะ โอ้ หน้าวัดเจดีย์ซาวนี่กะ เจดีย์ซาวเคยไปกะ ไปตวยหลวงพ่อไปสูมาคารวะ อันแม่อ้อยฟังฐานนี้ไหน ทางบุญวาทย์เจ้า โอ้ บุญวาทย์ก็ดังชัดเจนเลยเนาะ ยินดี เจ้า แม่อ้อยเนอะ ชัดเจนดี บุญฮักษาเนอะแม่ เจ้า เนอะ เจ้า สาธุ เจ้า อ่ะ พี่น้องทางอันลำปางก็ฟังกันเนอะ ฟังยองหูเหลือง เจริญปอน ครับ นมัสการ อันนี้อันยองแม่แจ่มเนอะ แม่แจ่มเนาะ ปานนั้นเนาะ ปานนั้นอุทิศ ครับผม วันนี้มารายงานตัวเนอะ อ๋อ ฟังตลอดเวลา ชัดเจนเลยเนาะแม่ แล้วก็วันนี้ไม่ได้เข้าอันรายการ เข้า 3 วัน ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ดีละ ดีละ ครับ ครับ อันตุ๊ว่าอย่างก็อันตุ๊ที่ไหนก็ตาย อันที่ว่าไปจะปึงซอบ่ะ อันป่าตาลเนี่ย เปิ้นจะประชุมเพลิงวันที่ 22 มันป่าตาลที่ไหนอ่ะ ป่าตาลบ้านแซมพุ้นกะ เออ แม่นกะ ก็พวกตกอกตกใจว่า ป่าตาลนั่นแม่แจ่มไหมเอง เออ เหล่าป่าตาลโน่นนะ เหล่าป่าตาลโน่นนะ อันนี้เหล่าป่าตาล เนาะ อันนี้วัดป่าตาล ตำบลแล้วก็ว่าม่วงน้อย ฟังกับบ้าน อยู่ดีมีสุข สุขมาสัตว์เย็นนะว่า เป็นยังไงอยู่ดีมีสุข เป็นยังบุญรักษากำจูเนาะ ครับผม ขอบคุณนะอุทิศเด้อ บุญรักษาเด้อ ครับผมครับ สาธุนะสาธุ อันนี้ก็เป็นนักปราชญ์เด้อ เปิ้นเล่านิทานเล่าข่าวเด้อ ปอหนานอุทิศนี่นะ เป็นยองแม่แจ่มว่า เจริญปอน สาธุ สาธุเจ้า ตุ๊ลุง แม่หลวงเนาะ เจ้า แม่หลวงสายฝน ฟังอยู่เจ้า ตอนแรกบ่ได้ฟัง ตอนแรกเข้ามา เปิดตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็เปิดใจแล้ว พูกก็มาอยู่พูกนะ เมื่อวานน่ะ พูกกลางวันนี่ก็สองวัน พัดวันจันทร์วันคารเนาะ เจ้า วันจันทร์วันคารก็มา ตั้งใจตุ๊ลุงเลย โอ้ ขอบคุณแม่หลวงสายฝนเด้อ เจ้า สาธุเจ้า พี่น้องหลายปิ้ง น้องผ้าขาว แม่หลวง เจริญปอน สักวันจะถามปอครูชัยก่อน ทองขันนี่นะเปิ้นหยังกันตึง ปอหนานองอาจ ปอหนานสะอาดเนาะ ทองขันวัดจานวัดป่าเกตถี่พุ้นนะ เจริญปอน ติดแล้ว นมัสการเจ้า รีบกอบรีบโกย รีบถ่อรีบพาย ตลาดสวายสายบัวจะเน่า แม่จันสมเนาะ เน่าไปเหียก ลมได้ทำบุญเนาะ นั่นแม่นนะ เนาะ มานี่จัก มาแล้ว ลูกจะหายมาแล้ว ปีมาแล้วเนาะ มาปิ๊กมาแล้วได้ 10 วัน ได้ 10 วันก็พอดีแล้ว โอ้โห อายุแม่ 99 ปีแล้วเนี่ย 99 เหยียบ 100 มาสี่หกหกเนี่ย อายุยืน 120 หน่อยกะ อายุยืนเดี๋ยวเหียกะหา เปิ้นก็แข็งแรงอยู่เนาะ แข็งแรงกะ แข็งแรงอยู่ ซอกเซาะไปปิดตูบ้านตูจอง ยังเยียะได้อยู่ หาได้ยากกะ 99 นี่แหละ เตียวได้ไปปิ้นนี่ บ่มีโรคภัยไข้เจ็บ ช่วยเหลือตัวเองได้ หน้าบุญตึงเปิ้นตึงเฮาเนาะ ลูกเต้าบ่ได้เป็นเด่นอุ่น นอนติดเตียงเอียกกัน หน้าบุญเฮาอยู่ แผ่บุญแผ่กุศลหื้อตึงวัน แผ่ปันหื้อตึงวัน แผ่บุญแผ่กุศลหื้อตึงวัน แผ่เมตตาเปิ้นเนอะ แผ่บุญกุศลเปิ้น แผ่เมตตาตึงวันน่ะ ไหว้พระก็แผ่ กำลังใจตึงเนอะ โอ้ ขอบคุณแม่จันสมเนอะ เจ้า นี่จัก มณีจักร คนอยู่หลังกาดแม่สาว แม่อายปุ้นเนอะ แม่สีจม สีนวล เขาฟังอยู่ เออ ว่าได้ยินปอหยังน่ะ ปอสมจิตกะหา แม่นเนอะ เปิ้นโทรมาหาไผเนี่ย ปอสมจิตฟังอยู่ก้า ปอสมจิตเปิ้นอยู่เมืองฝางกันเนาะ ปอสมจิตนี่ก็เคยโทรมา อยู่ฝางกันเนาะ แล้วปอจีนี่อยู่ตุ่นนุนกันเนาะ มีหลายท่านที่เปิ้นอยู่ตังปุ้นนะ ห้วยงูใน แม่บุญปันเขาก็ดี พดไปตังปุ้น ตังอันแม่อาย แม่อายก็ไปตังปอเล่งนาลงเขานี่ กิตติวงศ์ ก็ถ้าได้ฟังกันอยู่จ้ะ เปิ้นก็จังส่งไลน์มา ส่งการ์ตูนมาพ่อง ตังปอเล่งยนต์เขาเนาะ ปอยนต์เขา ปอยนต์ก็อยู่กับบ้านกับจอง ก่อนก็ไปขับรถหื้อตุ๊เจ้านั่นเนาะ ปอยนต์ ปอหงยนต์เขานี่นะ ปอ บุญศรี ญาณะ ก็ฟังอยู่เนาะ ตังเมืองแม่อาย เมืองฝางบ่เนาะ อ้าว ถ้ามีแล้วตุ๊ลุงก็จะทวน แม่แดงเนอะ แม่แดงจากแม่แจ่มปุ้นนาเนอะ แม่แดงนี่ก็ฟังตลอด แล้วก็สามเณรเอาหลัก ปัญโญนาน เอ๊ะ คืนนี้เปิ้นบ่ได้มากะหาน วันพูกกันเนาะ วันพูกนี่ก็ วันนี้วันจันทร์อยู่เนาะ วันจันทร์อยู่ แล้วก็ปอลาม ปอลามพิเชียรเนอะ ปอลามหนองโบนะ ปอลามหนองโบนี่ก็เป็นนักปราชญ์ เปิ้นเล่าค่าวหยังได้หมดเนอะนี่นะ ปอลาม แล้วก็แม่อ้อย วังหม้อ ลำปาง ฟังจากบุญญาวาสเนาะ ปอหนานอุทิศ อันนี้ซ้ำ ปุตโต บัณฑิตนักปราชญ์เนอะ เปิ้นออกวิทยุตึงวันอะ วันนี้เปิ้นหยุดยั้งไว้ก่อนนี่นะ เปิ้นเล่าค่าวก้ำสังกาเนี่ย ปอหนาน เปิ้นเป็นยองแม่แจ่ม บ่รู้เปิ้นว่านะ ปอหนานอุทิศเนาะ อายุ 80 ปลายแล้วนะ เสียงยังดีอยู่ เสียงยังหนุ่มอยู่นะ แล้วก็แม่หลวงสายฝน จันทร์คุณนะ จากหนองผาขาว แม่จันสม มณีจักร นี่ อันนี้ก็ฟังกันอยู่เนาะ ตึงหมดได้ 19 สาย บ่ถึง 20 สักกำ ก็พอดีอะเนาะ เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะได้ออกรายการ ก็จะไปเผียวที่เปิ้นตัดหญ้าตัดไม้หมดนะกะ เป็นการตุ๊ลุงว่านี่ เณรก็ปิ๊กบ้านนี่ โอ้ มีเณรในนาแกได้ล้างไปถ้วยปุ้นนะ ไทยช่วยไทยเนาะ ฉะนั้นวันนี้ก็ น้อมได้นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ วันพูกก็ค่อยเสาะอันหยังมาอู้มาจากัน โทรมาหากันเอ้นะ ศรัทธา หายงอมหายงานไป วันพูกนี่ก็จะเสาะธรรมมาพ่อง จำเตื่อก็เอาแหมได้ ก็ค้นเอานะ ค้นเอาอันแหล่งวัตถุดิบที่ในเนี่ยนะ เอามา ปัดฝุ่นมาเล่าสู่จู้กันฟังแลงกำเนาะ เจ้าก็อันเกมนะ นิยาย นิทานไปเหมือนกันแหละ แล้วก็มันติดพันเล่มในเรา พวกเราเนาะ พวกเรา แต่วันนี้ตุ๊ลุงก็บริหารเวลามาเป็นวันจันทร์ พูกวันคารก็มาอยู่ ผิดพลาดประการใดก็สุมาอภัยกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมด้วยเนอะ วันพูกนั้นตุ๊ลุงก็มาเข้ารายการนะ หมายโชคดีมีชัยเหมือนกัน จุคนจุท่านกันเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง